သေလသမါ နိဗ္ဗာန်ညာ သိက္ခာသုံးရပ်အကြောင်း ဘက်စုံသော ပညာသမုတ် ခေါ်ဆိုထိုက်တော်မူသော ဆရာတော်အရှင်ဘုရားသည် ဓမ္မာသနပင်လုံပါဝင် ဧရာပတာပုတ် မြတ်တဇော် သီတောသုံးတော်မူလျာရှိနေသောကြောင့် သုံးပါးအစုံ သရဏဂုံတော်တကွ ငါးပါးသောသီလတော်မြတ်တို့ကို ခံယူဆောက်တည်နိုင်ပါဖို့ရန် ကဲနော် ကဲအကျိုးကို ယုံကြည် သစ္စာတရားတို့ကို လက်ကိုင်ထားပြီးက ဝိရိယ သမာဓိ သတိပညာတို့ဖြင့် ထုံမွဲက သေခံကောင်း ခံထီတရားနှင့်အညီ မိမိတို့ စောင့်ထိန်းထားရမည့် ကိုယ်ကျင့်သီလတရားများကို ပြည့်စုံစွာ စောင့်ရှောက်နိုင်ပါဖို့ရန် ဝိပဿနာတရားတော်မြတ်ကို ကရဏာမေတ္တာ နာယူနိုင်ပါဖို့ရန် ရှိခိုးခန်း၏တရား၊ မင်းတို့ခန်း၏တရား၊ အရိုအသေပြုခန်း၏တရား ဖိတ်တော်မူ၍ရတနာမြတ်သုံးပါးနှင့်တကွ ဆရာသမားတို့ကို ဩကာသကၢၼ်တော်အကျိုးပျော် ညီညာ ဖျၢဖျၢ ဆရာကၢၼ်တော်ကြပါစို့။ ဩကာသ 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 ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံတည်းဟူသော အပျဲၢ်ခပ်သိမ်း ပပျောက်ဝင်၍ အသက်ရေဇော် အနာမဲ့၍ ရန်ဘေးကင်းကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာ ထိုက်ပါစေခွင့် ကျိုးငါ ဘုရားရတနာ တရားရတနာ သံဃာရတနာတည်းဟူသော ရတနာမြတ်သုံးပါး ဆရာသမားတို့ကို အရိုအသေ အလေအမြတ် လာ ဆုံမိုး၍ ချီကိုပူဇော် ဖူးမြော်မဲလျှော့ ကၢၼ်တော်ပါ၏အရှင်ဘုရား ကၢၼ်တော်ရသော ကောင်းမှုကုသိုလ်ကံ စေတနာတို့ကြောင့် တပည့်တော်တို့ အားထုတ်စေ အားထုတ်လတၢ်ပျဲသော ဒါန သီလ စေတနာကၢၼ်တော်တကော ဝိပဿနာဉာဏ်သည် မဉ္ဇဉ်သို့ ကျေးဇူးပြု၍ နိဗ္ဗာန်ကို မျက်မှောက်ပြုရပါလို၏အရှင်ဘုရား။ ဤကဲ့သို့ ခရံာ်ခိၣ်ချၢအံၤတေရၣ်, မျၢၢ်နိချၢအံၤတေရၣ်, အရိသေပုချၢအံၤ တေရၣ် ဖျဲးဒီမုၢ်သၣ် ဘုရားမျၢတ်ဆုံးရတနာ၊ တရားမျၢတ်ဆုံးရတနာ၊ သံဃာ မျၢတ်ဆုံးရတနာတည်းဟူသော ရတနာထွက်မျၢတ်သုံးပါးတို့ကို အရိုအသေအလေးအမျတ် လက်ဆောင်မို့၍ခရံာ်ခိၣ်ပူဇော်ဖူးမြော်မဲလျှော့ ကဲၣ်လီၤလၢကရၢသော ကုသိုလ်ကံစေတနာတို့ကြောင့် အလိုရှိအပ်သောဆုတုဆုမျၢတ်တို့နှင့်တကွ သဒ္ဓါသီလသုခဇာပညာဟိရိ ဩတပ္ပါတိဟုသော သူတော်ကောင်းဥစ္စာရတနာခုနစ်ပါးတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြပြီလျင် ပဋိသန္ဓေ အိၣ်နၢ်သ့ၣ်ဒုက္ခဗံဥစွာသော သံသရာဝဲဆောင်ရိမ လွဲမျောရာအမှန်မျၢတ်နိမၢ်ငေၢ် မၢ်ညၣ်ဖိညၣ်ဘြၣ် လျော်မျၢတ်စွာ မျက်မှောက်ပြုလွေနိုင်ကြပါစေသတည်း။သာဓု သာဓု သာဓုပါဘျာ။ အဟံ ဘန္တေ တိသရဏေနသဟ ပဉ္စသီလံ ဓမ္မံ ယာသာမိ အနုဂ္ဂံကတဝါ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ ဒုတိယံပိ အဟံ ဘန္တေ တိသရဏေနသဟ ပဉ္စသီလံ ဓမ္မံ ယာသာမိ အနုဂ္ဂံကတဝါ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ ။ တတိယံပိ အဟံ ဘန္တေ တိသရဏေနသဟ ပဉ္စသီလံ ဓမ္မံ ယာသာမိ အနုဂ္ဂံကတဝါ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ ယမဟံ ဝဒာမိ တံဝဒေထ။ ဢမၢဘန္တေ။ နမောတဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမောတဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမောတဿ ဘဂဝတော အရဟတော Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇa gamanaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ me puññaṃ. Idaṃ me puññaṃ. Idaṃ me sīlaṃ. Idaṃ me sīlaṃ. Nibbānassa. Nibbānassa. Paccayo. Paccayo. Hotu. Hotu. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Āma bhante. 1383 ခု၊ တန်ဆောင်မုန်းလဆန်း 11 ရက်၊ 2021 ခု 11 လပိုင်း 14 ရက် တနင်္ဂနွေနေ့ ညဇာပိုင်း 3 နာရီအချိန်၊ ရခိုင်ပြည်နယ် စစ်တွေမြို့ အာကျိတ်တော်ကုန်းမြေ ဗုဒ္ဓသာသနာ့ဝန်ဆောင်ကျောင်းတော်၌ ဝိပဿနာသင်တန်း၌ သင်ကြားပို့ချအပ်တေ တဏှာနှင့်ကံ ခေါင်းစီးတပ်ပြီး ဇာတိ ပြောနေကြောင်း ဟုတ်တယ်။ အခု ရောရောထွေးထွေး သာသနာလောကမှာ ဝိပဿနာလောကမှာ ဖြစ်နေလို့ ရှင်းထုတ်ပီးနေရစော်။ မနေ့စီ ရှင်းလားဆိုရင် ဒီက အဲ့ဘက် မရှင်းကေလေ့ တစ်ခုပဲ နားမလည်နိုင်ရာ။ မလွယ် ပြောနေရစော် အခုက အနောက် အခက်အခဲ ရှိတေပဲ။ အားလုံးပဲ လိုက်လို့ ပြောနေရရေ။ ရှုပ်စော်ကို ပြန်လို့ ရှင်းနေရပဲ။ ရှုပ်ဖို့သူတိ အများကြီး ရှိပဲငါ၊ ယင်းတိ လာလိမ့်မေယာ ပြောဖို့။ သို့သော်လည်း တရားတိသည် ဘုရားတစ်ဆူဆူ ပွင့်ပေါ်လာလို့ ကြားနာရရေ တရားတိ ဖြစ်တေအတွက်နန့် တရားမဟောကတ်ခင် တရားမနာကတ်ခင် တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တေ မြတ်စွာဘုရားကို ရှိခိုးကတ်ဖို့။ အားလုံး ကိုယ့်ရှိက သက်တော်ထင်ရှား မြတ်စွာဘုရား သီတင်းသုံးနေပါရေလို့ အာရုံယူလိုက်။ ဘုန်းကြီးက ဂုဏ်တော်ကို မှန်းပြီး ရွတ်ဆိုသီကျူးလို့ ရှိခိုးလားရေအချိန်မှာ တရားနာရေ ပုဂ္ဂိုလ်တိက ပုံတော် ဂုဏ်တော်တိကို မှန်းပြီး သဒ္ဓါ ပညာ ဦးစီးလို့ ရှိခိုးလို့ လိုက်ကတ်ဖို့။ နယံပိ အညာသိ တရံပိ တိဿကံ ဝိဒေသကံ ယော သုဝိဘဇ္ဇ ဒေသယိ။ အနေကဝိဒ္ဒေသဝိနာသကံ ဝရံ ဝိဘဇ္ဇဝါဒိံ ပဏမာမ သာဒရံ။ ယော ဇိနော၊ ငါးမာရ်အောင်မြင် အကြင်ဘုရားရှင်သည်။ နယံပိ၊ သတ္တဝါတို့ ကောင်းရာပို့သည့် မလျှို့ဖြောင့်တန်း လူ့စည်းကမ်းကိုလည်းကောင်း၊ ဣတရံပိ၊ လွဲချော်တိမ်းပါး လျှောကျလျက်က ဆုံးပါးပြားပြီး အခပွေလျက် သီဆုံးရောက် လုံးလုံးမှောက်မှား ကောက်ကြံကာ နည်းလမ်းမှားကိုလည်းကောင်း၊ တိဿကံပိ၊ ခေတ်တည်းသိန်းသောင်း ကာလပြောင်းလဲ မစောင်းမရွေ့ ဟောင်းဓလေ့ဖြင့် ကောင်း၍မှန်သော သစ္စာတရားကိုလည်းကောင်း၊ ဝိတထမ္ပိ လောကဓမ္မနဗြဟ္မရိ ရှိနေသော အယူမှား အမြင်မှားကိုလည်းကောင်း၊ အညာသိ မသိသိအောင် သတိဆောင်၍ အခေါင်ပညာဉာဏ်မြတ်ဖြင့် သိလည်း သိတော်မူခဲ့ပါလေပြီ။ သူပင် သိသည့်အတိုင်း ခွဲဝေပိုင်း၍ ဒေသယိ သတ္တဝါများ သောင်းတိုက်သားတို့ တရားအလျော် လမ်းမချော်အောင် ဟောဖော်ညွှန်ပြ ဆုံးမလည်း ဆုံးမတော်မူခဲ့ပါလေပြီ။ အနေကဝါဒိဿ ဝိနာသကံ အများ ရာထောင် များမြောင်ရောကွာ အကြောင်းအပြစ်ကို ဖျက်ဆီးတော်မူတတ်ပေထသော၊ ဝိဘဇ္ဇဝါဒိံ ခွဲဝေခန်းပိုင်း ညေကတိုင်းပြ မှန်တိုင်းထုတ်ဖော် ဝေဖန်၍ ဟောကြားတော်မူတတ်ပေထသော၊ တံ ဇိနဝရံ မြောင်မြောင်တုခရ ထိုအောင်မြင်မြတ်ဘုရားကို သာဒရံ တုတ်ကွရောကျော် မြတ်နိုးသဒ္ဓါ ရိုသေစွာသာလျှင် ပဏမာမ ဦးနှိမ်ညွတ်လျှိုး ဂုဏ်ကိုကိုး၍ ရှိခိုးဦးညွတ်လိုက်ကြပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ တရားယှိုက်ခါ စိတ်ကောင်းဝမ်းပြီးကေ တရားတော်ကို နာယူနေကတ်တေ သူတော်ကောင်းတို့ အာရုံတစ်ပါး စိတ်မလိုက်ဘဲနဲ့ စိုက်စိုက်စူးစူးနဲ့ နာကြားကတ်ဖို့။ တရားနာရေဆိုစွာ ဒကာဒကာမတို့ တရားအသိဉာဏ်ဒေ ကောင်းကောင်းပေါ်စီလာသူက တရားနာရေလူနဲ့ မနာသူ မတူနန့်။ မတူ၊ လုံးဝမတူ၊ အာမခံလား အာမခံ။ တရားနာလူက တရားထဲ တရားထဲ အသိဉာဏ်ပေါ်စီလာတယ်။ ဘုန်းကြီးတို့ကျောင်းမှာ အဘိဓမ္မာဆိုလည်း အမြဲတမ်း ဝိပဿနာပြနိန်ဆို အမြဲတမ်းပိုင် တရားနာနိန်ဆို သူက အသိဉာဏ်ဒေ အလိုလို အလိုလို တိုးပေါ်လာတယ်၊ ပေါ်စီလာတယ်နော်၊ သုတအများကြီး များလာတယ်။ ဒေက အပိုင် ဗုဒ္ဓသုတ အများကြီး များလာဆိုဒေ လူလိမ်မခံရပျာယ်။ ကိုယ် အမှန်သိနိန်။ နာနာ သက်ထာရ အုံလောက်နာပဲ လွဲလာဖို့။ ထိုဆရာပြောလည်း ယိုင်၊ ဒေဆရာပြောလည်း ယိုင်ဆိုပြီး နာနာ သက်ထာရ အုံလောက်နာပဲ မလွဲလား။ သို့တော့ ဗုဒ္ဓအက္ခရာနဲ့ ပြည့်စုံလို့ နေနေသီလာကေ လွဲလာဖို့ လွဲလာရေ။ ယေ တရားနာကျိုးဒေချေ ဟုတ်တယ်၊ လောကီမှာ စီးပွားတက်လာကေ အားပါတယ်ပိုင် တရားမှာလည်း အသိများလာကေ အသိတိုးလာကေ တရားနာဆို အားပါလာရေ။ ဟုတ်တယ်ဝေ ဟုတ်တယ်ဝေ ဟုတ်တယ်ဝေ၊ တရားနာဖို့ ဘယ်ဘယ် မဟုတ်လေ။ လောကမှာ စီးပွားတက်လာမှ အားပါလို့ ပိုလို့လုပ်မလား။ အလုပ်တစ်ခုရာ အလုပ်တစ်ခု အကျိုးစီးပွားမရှိ ကစားတော့ လုပ်ပလေ။ အလကား ဝီရိယနည်းလာလေ။ အကျိုးမရှိ အလကားလုပ်နေမလား။ အခုလည်းပိုင် တရားနာလိုက်ဒေ တစ်ခုလည်း အသိမရ မတိုးစွာ မလုပ်ချင်ပျာယ်လေ။ တကယ့်တကယ် တစ်ခါ အသိဉာဏ်တိုးလာရေ ရလာဆို ရမှန်းသိမှ လိုချင်လာဖို့။ ယင်းပိုင်လိုချင်လာလူကို တရားမနာပါကေ့ဆိုလို့ မရပျာယ်။ အာမခံ အာမခံ မရပျာယ်၊ သူ ဓမ္မရသ တွိရပြီလေ။ ဟုတ်တယ်လေ။ အလုံးစုံသော အရသာထက် ဓမ္မရသနော်။ ဓမ္မရသဒေ ခံစားလို့ရပြီဆိုတော့လေ။ ယင်းလည်း ခံစားဖို့ တတ်ဖို့ လိုရေ။ ဘုန်းကြီး အမြဲပြောနေပါ၊ ရှာဖတ်တတ်ဖို့ လိုရေ။ ရှာဖတ်တတ်ဖို့ လိုရေ၊ အရသာရှိ တွိလာဖို့။ ယင်းပိုင်မဆိုတော့ မွှေဖို့ပဲ။ ထိုဆရာတော်ဟောလည်း ဟုတ်တယ်၊ ဒေဆရာတော်လည်း ဟုတ်တယ်၊ ဒေကဟောလည်း အုံမွှေပဲကြတော့ မမဲ ကြောင်းကျိုးမသိ၊ ယင်းပုံစံမျိုး ယောက်ျား ပုဆိုးတီးဂုဏ်တိနောက် လိုက်ခါဆို ရှာရောက်မှာ တီးဂုဏ်တိနောက် လိုက်ဆိုပျာယ်။ စောင်းဆွဲပစီ အများကြီး။ ဘုန်းကြီးတို့ မငြင်းပယ်မဟုတ်၊ ဒေမှာ အများအပြား ဟောဆိုလည်း ဘုန်းကြီးတို့မှာလည်း တရားကို သေချာနားထောင်ကြည့်ပါ။ သဒ္ဓါတိုးဖို့ တရားရှိ၊ သဒ္ဓါတိုးဖို့ တရားရှိ၊ ဟုတ်တယ်လေ၊ ဝီရိယတိုးဖို့ တရားရှိ၊ နားလည်၊ ပညာတိုးဖို့ တရားရှိ၊ နားလည်မလား ပြောစွာကို၊ ဘုန်းကြီးပြောစွာကို နားလည်။ သဒ္ဓါတိုးအောင်လည်း ဟောလို့ရတယ်၊ ဝီရိယတိုးအောင်လည်း ဟောလို့ရတယ်။ အခု ဘုန်းကြီးတို့ ဒေကျောင်းမှာ ဟောနေတော့ ဒေ ပညာတိုးအောင် ဒေက ဟောနေတော့ ဆိုတော့ နာရေပုဂ္ဂိုလ်မှာ ပညာနား ပါရဖို့နန့်။ မပါတော့ ပြီးပဲပြီး၊ အာမခံ ဘုန်းကြီးအာမခံ၊ မပါတော့ ပြီးပဲပြီး။ ပညာနား မပါဆိုနေ ပြီးပဲပြီး၊ အာမခံ အာမခံ၊ လုံးဝမရ၊ လုံးဝကိုမရ။ သူက ကြားတော့ကြားလေ ခံနိုင်ဖို့ မဟုတ်လေ။ ခြင်္သေ့ဆီ အဆီဆီ သိင်္ဂီရွှေခွက်မှာမှ တန့်ဆိုနေ အဆို ယင်းဆိုစွာနန့်။ အခု သိင်္ဂီရွှေခွက်နဲ့တူ ပညာနား ပါရဖို့။ အခု ဘုန်းကြီးဟောတော့ ဘုန်းကြီးတရားမဟုတ်နန့်၊ တရား ဖောက်သည်ချတယ်။ ဘုန်းကြီးက ကိုယ်စားလှယ်ရာ၊ ဘုရားတပည့် ကိုယ်စားလှယ်၊ နားလည်မလား ပြောစွာကို၊ ဖောက်သည်ချ ပြောတာဝေ။ ဘုန်းကြီးတရားက မဟုတ်ရာ၊ ငါ့တရားက မဟုတ်၊ ဘုရားတရား။ ငါ့တရားလုပ် တရားသူခိုး ဖြစ်လားပါ၊ သူခိုးကြီးပရိ။ သူခိုးကြီးချေ။ ဘုရားက ဆုံးမထားလေ၊ ငါသိ ငါမြင်ပိုင်ဟော သူခိုးကြီး ဖြစ်လားရေ။ ယင်းပိုင်မဟုတ်၊ ဘုန်းကြီးကပဲ ဒေ ဘုရားတရား ယင်းပိုင်ဟော ယင်းပိုင်လုပ် ယင်းပိုင်ဆင်ခြင် ပြောတရား၊ ဒေက နာကတ်လေ၊ ဟုတ်မလားဝေ။ တစ်ခါ ယင်းပိုင် ဟောပုဒ်ဒေနန့်။ သို့သော် ယင်းဗုဒ္ဓတရားကို ဟောရေနေရာမှာ ဟောရေပုဂ္ဂိုလ်၏ ဉာဏ်ရည်ဉာဏ်သွေး ဟောဖို့အစီအစဉ် ဟန် လူကြီး နိုင်မပေါ့။ ကဲ အခု ဗုဒ္ဓတရားကို ဟောနေကြတယ်၊ ကဲ သင်္ဂြိုဟ်ဆို အဘိဓမ္မာ သင်္ဂြိုဟ်ဆို ယင်းသင့် ဗုဒ္ဓတရားကို အကျဉ်းချုပ်ထားဆိုပြီလေ။ အဘိဓမ္မာ ခုနစ်ကျမ်းကို အကျဉ်းချုပ်ထားနန့်၊ သင်္ဂြိုဟ်ပြနေကတ်၊ ဝီရှိသင့်ပြ အလုံးပြ ပြနေကြဆိုပြီ။ နိုင်မလား။ ထိုမှာ ငါစာသင်သား သင်နည်းစနစ်က စာမေးပွဲအောင်ဖို့အတွက် အရကောက်ချေဒေနန့်ပဲ ကိုးပိုင်း မဟုတ်လား၊ သင်္ဂြိုဟ် ကိုးပိုင်းနန့်။ ယင်းခါတော့ ရာရာလာခါ စာမေးပွဲအောင်လားရေ၊ နောက် အထဲကို မရောက်ခ၊ ဒေ ထိတော့ မပို့ခနော်။ ဓမ္မာစရိယ အောင်လားရေ၊ မရောက်ခ။ ဒေထိတော့ မပို့ခ။ ယင်းကို ဇာကြောင့်လဲဆိုကတော့ သင်ယူနည်း မမှန်ခလို့ အထဲကို မရောက်ခလို့။ အခု ဘုန်းကြီးတို့ ဒေမှာ အဘိဓမ္မာ သင်္ဂြိုဟ်ပြနေတော့ ဒေ ယင်းပိုင် စာမေးပွဲအောင် ပြနေတော့ မဟုတ်ဘူး၊ ယင်းပိုင် နားလည်ဖို့ ကျင့်သုံးဆောက်တည်ဖို့ ပြနေတော့နန့်၊ နည်းစနစ် မတူ။ တော့ အဲဒီမှာ တရားနာခရေ ယင်းစာတတ်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးပဲ သူဇာပိုင်လာကြည့်တာ၊ အခုထက် စာမေးပွဲဖို့မှာပဲ ယင်းပိုင် ပြခွင့်ပဲလေ။ ယင်းပိုင် ပြဖို့ဆိုရေ မပြပဲ စာမေးပွဲ ယင်းပိုင် ပြခွင့်ပဲဆိုတော့ ဆို ဟုတ်တယ်၊ နည်းစနစ်လိုတော့ ဆရာ့နည်းစနစ်လို ယင်းပိုင်ပြလေဆိုနေ ရောင်ထိရခါဆိုနေ ရဲတလွဲပဲ သာသနာဝင်ရှိ ဒေကပေါ့ ယင်းပိုင်လို့ဝေ။ အခု ဘုန်းကြီးပြောနိန်စွာ ယင်းပိုင် ထိုးလို့ထိုးလို့ ပြောနိန်စွာ မဟုတ်၊ စာက တစ်ခုရာ မဟုတ်လား။ ဘုန်းကြီး တစ်ခါ ယင်းပြောဝေ၊ သုတ္တန်တစ်ပုဒ်ကို သုံးပါးလောက် ဟောလီပဲလို့။ သုတ္တန်တစ်ပုဒ်ဒေ ရှိကေ ဘုန်းကြီးသုံးပါးလောက် ဟောခိုင်းမလဲ ဖို့ဒေ ဘုန်းကြီး ယင်းသုတ္တန်သာ ဟောဖို့ လုံးဝမတူစီရ။ မို့လို့ အတွေးအခေါ် အယူအဆကို ပြောတဲ့ အရာလေး ပြောဖို့ဒေ ဘုန်းကြီးက ပညာစကား ပြောနေတော့ဖို့။ ဓမ္မပဒ ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တိုင်း မဖတ်ဖူးလို့မရှိ။ ဓမ္မပဒ မြန်မာပြန်ဒေ ရွီးကတ်တေ၊ ဓမ္မပဒဆိုတော့ ထိုပုဂ္ဂိုလ်လည်း ရွီး၊ ဒေပုဂ္ဂိုလ်လည်း ရွီး မြန်မာပြန်။ ဘုန်းကြီးက အစုံဖတ်တယ်။ ဓမ္မပဒ ဦးရွှေအောင် ဓမ္မပဒ လုံးဝ ခွဲထုတ်ထားရဗျာယ်။ ဉာဏ်ရည်ညံ့သူကို ပြောနေတော့ ယင်းဓမ္မပဒဗျာယ်။ ဘာလို့ သိဝါလေ။ ဓမ္မပဒက ပူလာဆို မဟုတ်။ သို့သော် ဉာဏ်ရည်ညံ့သူ ကောင်းတဲ့အခါ ထိုးပြီး ပြဗျာယ်ဆို ဦးရွှေအောင် ဓမ္မပဒက ရှိတော့တာလား။ အလုံးစုံ ရွီးဆို ဓမ္မပဒ မြန်မာပြန် ထိုပြန် ဒေပြန် လုံးရဲဆို သို့သော် ဦးရွှေအောင် ရွီးလိုက်တေ ဓမ္မပဒ ဗုဒ္ဓ ကမ္မ အထီးတော်က ကြောင်း ကြောင်း ထိုးဗျာယ်။ အရှင် ပုဂ္ဂိုလ်ကြီး ဉာဏ်ရည်ညံ့သူ ပြောတော့ ယေခါ ယောက်ပိုင် ပြတဲ့လူ ရှိလားလေ။ နောက်ကလိုက် လူတိ ဉာဏ်ပွင့်လာတော့ ဉာဏ်ပွင့်လာတေ။ ဆရာ ဆရာလို့ဆို ပြောပြော၊ ယေက နောက်ဆုံး အရာကုန် ပြောပြော၊ ကျောင်းကိစ္စနန့် ပြောပြော၊ ကျောင်းဆရာမတိ စာပြကတ်တေ။ ထိုလူလေ့ ဆောင်ဆာ ထိုလူလေ့ ဆောင်ဆာ ပြတေ။ သို့သော် ပြတတ်တေ ပုဂ္ဂိုလ်က ပြလိုက်တဲ့ခါ တပည့် အယင် တတ်ခါဆို နားလည်ပြောစကား။ ဆရာချင်း မတူယာ။ ဆရာချင်း မတူ။ စာပြစွာတော့ ပြစွာဗျာယ်။ ယေက တချို့တိက ပြတတ်တေ ဆန်နေကတ်လခါ တပည့် တိုးတက်လာခါ ဇာရဖို့ ယေဆရာ လေ့လို့ အကုန်းလို့ ဆရာ ယေပိုင်နန့် ဆရာနာမည်ရ၊ ဆရာနာမည်ရလို့ မဆို ပြ အကြောင်းကြောင်း ဖို့ဆို အလကား ဖို့ဆိုမို့။ အဓိက ဆရာ အရေးကြီး။ ဆရာလွဲသေ ပုဂ္ဂိုလ် ဘုရားနန့် ပစ္စေကဗုဒ္ဓါ ရှိ။ ဆရာလွဲ ထိုထွန်းသေ ပုဂ္ဂိုလ် သာလေ ဘုရားနန့် ရှိ။ အားလုံး ဆရာရှိမှ ရဆိုတဲ့ ကျန်ဆိုတော့ အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝကက စပြီး အားလုံး စပြီး ဆရာရှိမှ ရဆို။ ယေပိုင်နန့် ယင်းဉာဏ်ကို ဇာဉာဏ် ပြောဆို သုတမယဉာဏ်လို့ ပြောဆို။ ဆရာ့ဘားက ကြားမှ ရဝါလေ။ ကိုယ့်ကိုယ် တတ်တခါလေ့ မရ။ ယင်းကြားရဖို့ဆိုလေ့ ဆရာက အမှန်ပြောပြတတ်ကေ သိသိလို့တဲ့ပေါ့။ ယင်းမသိဆို လွဲတခါ အသိယောင်တခါ။ တပည့်တော့ အနင် 40 လိုက်နီဗျာယ်တေ။ 50 လိုက် ဆရာ မနေနန့်မှာ 50 လိုက်ဗျာယ်လို့ ပြောဆို နင် ကိုဘုံ ကြားကာမှ 50 တော်တော် အိမ်မှာတော့ ဒေ သိမသိကောင်း ပြောခိုင်း။ သူတယောက် တခါတည်း တရားထိုင်ဆိုရ 10 နာရီ ရှိဗျာယ်ပေါ့လေ။ အေးယင်း ငါး နှစ်ယူ ပြီးတော့ ပရုတ်ဆီ တဗူးလေ ပီးဆိုရ ပေါင်မှာ ပွတ်ဖို့ ပရုတ်ဆီ။ အေးယင်း ငါး နှစ်ယူ ထိုင် ပေါင်မှာ ပူတက်လာပနာ တခြား မသိဗျာယ် တရားထိုင်တော့။ ယေပိုင် ပြောဆို။ နာအောင် ပြောဆိုရင် အခုလေ့ဗျာယ်။ 40 အား 10 ယူ 50။ ဆရာ မနေနန့် မကြာဘူးတည်း ယေပိုင်လေ။ ယော 40 50 ယွန်းချာ အေးလေတော့ ဘရိုဂေလေ။ နာနီမနား။ ဆရာ မနေနန့်က လွဲလွဲ တင်နီဆို ရှိ။ ဆရာ မနေနန့် မကြက် အနင် မလုံးမဲ့ဆို လိုက်လီဗျာယ်စီ။ ဒုံဒေ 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 အမှားလေ့ တွိကတ်တေ။ အခု ဘရိုဂေ အများကြီး ပါလာဝါမှာ။ ငယ် စကားခေါင်းနန့် ဆိုစွာ ယင်းက စကားခေါင်းလို့ ခေါ်တယ်။ ယေပိုင် စကားမှာ ဟုတ်တယ်။ စကားခေါင်း ပြောထားဆို နားလည်အောင်လို့။ ယေပိုင်နန့် ဘုန်းကြီးက ပညာစကား ပြောနေချင်မှာ တခါမှလည်း ပညာ နာပါဖို့လို့ ယေက ယင်းပိုင် ပါးကစား ဖြစ်လာပါသိလား။ ဘုန်းကြီး စာမရှိလေ။ ပညာမရှိလူနားမှာ ပညာစကားက ဒုက္ခရာ ဖြစ်လားကတ်လေ။ မကောင်းစကား ဖြစ်လားကတ်လေ။ မကောင်းစကား ဖြစ်လားကတ်လေ။ ယေက အပြောင်ထောက် ဘုန်းကြီး ကွာ နာပဲ မဲပြီးပေါ့နော် ဝေး။ သာသနာ့ဆောင် အားလုံးသူကို တိုက်နေတော့ မလား ဝေး။ လောက် ဘုန်းကြီးကြီးကို အဲလောက် ကမ္ဘာကျော် ပုဂ္ဂိုလ်တိကို သာသနာ့ဆောင်ကို တိုက်နေဝါ၊ ကို စော်ကားနေဝါယေ။ ပြီးတယ်၊ ခံရဗျာယ် ဘုန်းကြီးက။ ပညာမရှိသူနားမှာတော့ ပညာစကား ပြောကြည့်တော့ကို ယင်း ဒုက္ခရာဗျာယ်။ မတတ်နိုင်လေ ယင်းကလေ။ ယေကြောင့် ဆိုတော့ ဒုက္ခရာ ဖြစ်လို့ဗျာယ်။ ဆဲနီလို့ဗျာယ်။ ဘုန်းကြီး တိတ်နီရဖို့ဆိုကေ ကိုလုတ် တိတ်ရဖို့ဆိုကေ လာဗျာယ် ဘုန်းကြီး ညံ့ဆိုရ၊ ယင်းညံ့လို့ကို ဘုန်းကြီး တခါ ကြော လူညံ့ တီးပဲ မဖြစ်ဆိုကေ လူများ ပြောတော့ တိတ်ရဖို့။ သာသနာတော် ဆဲးရေးကောင် ဆဲးဖို့၊ ရှိကျူကောင် ရှိကျူဖို့။ ယင်း ကိုယ်နန့် ဆိုင်လား။ ကိုယ်လို့ ကိုယ်လို့ သူလို့ သူလို့။ ယော ချွန်ချွန် ပြောတော့ ဒေလောက် အမှန်ပြောနီ ဘုရားကတော့ ကိုးဆယ်ခဲ့ပြီ။ ယော ကိုယ်စားလို့လေ ဇာကောင်းလေ့ ပြန်ခဲ့မလား။ ယော ကိုယ်စား ကောင်းလေ့ သူ ပြန်ခဲ့ရ ဘယ်နည်းစီ။ အမှန်ပြော ဘုရားကို ဆဲနီခဲ့ဆို အဲ့ကိုလောက် ပြော ဆဲဆဲချင် ကိုဆဲ။ ယော သူရို့ ဆဲလို့ ငါ ကုသိုလ် သာသနာ ငါ ဆောင်လို့ ကြော လာလို့ တစိလေ့ မတင်းဆိုတယ်ဗျာယ်။ ဒေလောက် အောင့်ခံလို့ ဆောင်လို့ကြော ညာကလေးလေ့ ပွဲခေါ်ပဲတယ်။ ယော အောင့်ခံလို့ ဆောင်လို့ကြော နပွေ စာတိုက် ပဲလာဆိုဗျာယ်။ ဒေပိုင် လာနေ စာတိုက် စာတိုက် စာတိုက်တယ်။ ဇာကော ပဲလုံးနေ သာသနာတော်လို့ဆို ဇာကော အမှားဝါဒတိကို ဇာလောက် လွှမ်းမိုးနီ ကိုယ်စီကိုယ်စီ။ ဘုန်း ညာ ဘုန်း ဓမ္မစကား စံ မပြောခါဒေ ဘုန်းကြီး တပါး တရားနာနီ။ စာတတ်တေ သူ၊ ပါဠိ တတ်တေ။ တခါတည်းတော့ အင်္ဂလိပ် တခု တတ်တေ။ language ခု တတ်ဆိုဗျာယ်။ ထိုမှာတော့ ကမ္ဘောဒီးယားမှာတော့ စာချဖို့ ပေါလို့ language နန့် စာချဖို့ အင်္ဂလိပ် တတ်လို့ ဆရာ။ ဘုန်းကြီး ပြောနီဆို သူ နောက်ခါ ဝန်မခံဆိုစွာ တရားမှာ ကိုယ်သိလို့ ရိပ်သာ အများစုဆိုတော့ နာမ်က ကလန်ကရဗျာယ်ဆို ကလန်ကရဆို သဘောကို ပညတ်ဆို ကလန်ကရ။ နောက်ခါ ဝန်ခံဆို ကလန်ကရဆို သဘော ပညတ် ကလန်ကရ။ သူရို့ ဒါဆို ကျောင်းစည်းကမ်း တစ်ခုနန့် ထိုင်ရင်းက တရားနာ ကလန်ကြီး ကရနီ။ ယင်း မပြန်ခါ သူ တရားနီ တရားနီက ဘော 15 မိနစ် ခွဲပြ တီးပဲ ယူလိုက်တော့ ဘောနမှာ ပေါ်ထွက်လာတေ။ ဘောန ပေါ်ထွက်လာဆို ပေါ်ထွက်စရေ ဇာပြော သိလား။ ဘုန်းကြီး ပြောစွာနန့် သိလေ တရားမှာ ကိုယ်သိဆို သူ စကားထောက်လိုက်တော့ ကိုယ်သိဆိုနန့် သိလေ။ သူ ဝန်ခံ။ ဘုန်း ပြောစွာ ကလန်ကြီး ကရနီဆို ဘုန်းက အားနာလားခဗျာယ်လေ။ ကောင်းကောင်း နီခါဆို အားနာပါလေ။ ရှာဖို့လေ့ ကောင်းလာဗျာယ်ဆို ရှာဖို့ ကောင်းလာဆို သူ ဝန်ခံဆို ဒေ ကစား ပေါ်လာ သိလား။ သူ သဘော အသောကို ကင်းဗျာယ်။ အသော ရှိလို့ မာစွာ ရှိဆိုနေ အသော ပထဝီဓာတ် မရှိ။ ကက္ခဠလက္ခဏာဆို မရှိလေ။ ဟယ် ယေ အခု ရိပ်သာတိက ရှောင်စွာကို ရှောင်လို့ နီရလေ။ ကိုယ် ရူပတိဆိုလို့ သူ ရှောင်စွာ ရှောင်လို့နီ ရိပ်သာ များလို့။ ယေ တကယ့်စာ တကယ့်တရား ပေါ်လို့ဟာကေ အကောရညာ အခုနက သူ ပြောရေ သူ အဘိဓမ္မာ ထုတ်ပဲ ပြဗျာယ်လေ။ အပြင် ပြဖို့ဆို ဘုရားနိ အဘိဓမ္မာ ဝန်ခံလားတေ။ အဲခါ ရိပ်သာ မဖွင့်ဝါလား။ အခု ရိပ်သာကို ဖွင့်ဖို့ဆို ရိပ်သာမို့ ကြောက် ကြည့်လေ ဟောဟာ ဖွင့်ဖို့ ဖွင့်ဖို့ဆိုတော့ ဟုတ်တယ်။ ဝမ်းသာဖို့ ကောင်းလား။ လူက သဘောပေါက်တော့ ပြောလေ ပြီးကေ သူက စာလေ့ စာတတ်တေလေ။ language ကောင်း တတ်တေ။ အင်္ဂလိပ်စာလို့ ပါဠိစာ ပေရော အရီးက ရိုသေထား ရေ။ ယမန်နေ့လေ့တော့ ကမ္ဘောဒီးယားမှာ စာချဖို့ လားဆိုလေ။ စာချတေတော့ မွားတယ်။ သို့သော် ဘလောက်ပါ စာတတ် ပဋိပတ် ချက်က မှားနီနန့် မှားနီ မှားနီ အာသေဝနပစ္စည်းလို့ ခေါ်တယ် ယင်းကို။ ဘသူ အမှားနန့် နာနီလို့ အာသေဝနပစ္စည်း ဖြစ်ညာ လက်ခံခဲ မခံခဲ ကြာနီရေ။ သူ လက်ခံစ မို့ ယတခါရေ ပြော သဘောပေါက်မှ ယေ အခြား သူ အားလုံး ပြန်ပို့ပြီး ပြန်ပို့ပြီးက ဘောဘော မတည့်ဗျာယ်ဆိုနန့် သဘောပေါ့လို့ တောင်းဆိုနေ လီ သင်ထောက်လိုက်ဗျာယ်။ ယေ ဟုတ်တယ်။ စော ကိုင်ပါလီ။ သူ စော ရှိလို့ အထင်ရှိလို့ မာစွာ ရှိ။ ကက္ခဠလက္ခဏာက ပညတ်။ လက္ခဏာ လက္ခဏာပေါ့ လုံးဝ လက်မခံလူနန့် ယေ ပြီးလား တခါတည်းက စပြလိုက်ခါ ယော ဟုတ်တယ် ပညတ်လေ။ ယေက ဘုန်း ယင်း အမှန်နန့် ပေါ့လို့ ဥပမာတော့ ဟုတ်တယ်၊ အခု လူတိက ငရုတ်သီး ထားပြီးကေ အစပ် ထင်နီငယ် ဆိုလေ။ ငရုတ်သီးကို ဝါး၊ စပ် သိရဖို့လေ။ ငရုတ်သီး ရှိလို့ စပ်ရှိဆို ယင်း ပစ္စည်းဖို့ မတဲ့ သဘောကို ပရမတ် လုပ်ပိုက်တေ။ သဘောကို ဆောင်ထားတဲ့ ရုပ်ကိုကျကေ ပညတ် ခွံအခံနား လုပ်ပိုက်တေ။ ယေမျိုးလို့ ဟာတော့ ဒေလောက် ပရမတ် အစစ်ကိုကျ ခွံအခံနား ပညတ်၊ ယင်းက ဖောက်ပြန်နီ သဘောကိုကျကေ ပရမတ် လုပ်ပိုက် ယေမျိုးလို့ ဟာတော့ နောက်ခါ သူ သဘောပေါက်လို့ ဟာတော့ ယေခါ သူ့ဖက်မှာလေ့ အထုပ်ကို စွန့်နိုင်။ ဖက်မှာ အမှုမောကို ဆိုင်ချက်ဆို ယေခါ သူ ဇာပြောလို့ ခါ သိလား။ ရှောင်နီစွာကို ရှောင်လို့နီဆို ဒေလောက် ပရမတ် အတု ထင်ပြီး အမှုမော ခံနီဆို အလကား ပရမတ် ထင်နီပြီး သမာဓိနန့် စိုက်ပြီး အမူမှာ လားနီ ကလေ ခွင်နန့် ကသိုဏ်းခွင်နန့် ဆောင်နီစော်ကို ဆောင်လို့နီကေတော့ ရိပ်သာမှာ ပြော ဟုတ်တေ။ မပေါက်ကေလေ့ မပေါက်လေ။ ပေါက်လို့ ဟာလေ စတေ ပုဂ္ဂိုလ်တိက ပေါက်လို့ ဟာကတ်စော်။ အလိုလို ရစော်သူက အလိုလိုရ။ ရိုးရိုးတိ တခါ တရားသဘော ပေါက်လို့စော်နန့် မတူသိ။ သူရို့က အလိုလိုရ အမြတ်ကြီး။ အခုနီ ငါလာခစော် စီမံကိန်းမှာ သူက ကျောင်းချေ ထူပြီးတော့ လုပ်ဖို့စော်၊ တရားပြဖို့စော်။ အယင်ခေါက်က တရားပြဖို့ ဆိုတော့ မပြဝံ့စော်၊ ငါ မတတ်ပါသိပေါ့လေ။ အခု ပြဖို့ ပြင်ပေါ့စော်။ မဆိုး မဆိုး။ ဘုရား ဝန်မခံစော် ပြောပိုင်တော့ ဗြဟ္မာ ဖြေရကြီး။ ဟုတ်တေ ဟုတ်တေ။ မသိကေတော့ တုံးလို့ လန်ကျောလေ။ ယင်း လေးစားစော်ကေ ဇွဲမလျှော့ကေ့ ပါလို့ ပြောစော်။ တခါနန့် နားမလည်ကေ နောက်တခါ၊ နောက်တခါနန့်မှ နောက်တခါ။ ယင်းချင့် အာသေဝနပစ္စည်းလို့ ခေါ်ရေ။ ဒေခေါ်စော် အာသေဝနပစ္စည်းလို့ ခေါ်ဖို့။ တခါနန့် နားမလည်ကေ ထွက်မပြီးကေ့ ပါ ပြောစော်။ ဒေပုဂ္ဂိုလ် ထွက်ပြီးမလား။ ထွက်မပြီးလို့ ထပ်ကာထပ်ကာ ကြားနီရရေလေ။ ကလိန်ကျလို့ ကျနီရစော် ဇာသူလေ။ ယင်း ဟို နောက်ပိတ်ချက်လို့က မလား။ သူကိုယ်နှိုက် ပြောစော်လေ၊ ကလိန်ကျစော်။ ကိုယ်စီလောက်လေ့ အများစုက ကလိန်ကျလီစော်။ သဘောကို ပညတ်စော်လေ ကလိန်ကျလေ။ သူကိုယ်နှိုက် ဝန်ခံစော် ယင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင် ကလိန်ကျစော်။ နောက်ခါမှ ပေါက်ခါမှ သူ ဝန်ခံစော်။ ယင်းပနာ ဘုန်းကြီး စဉ်းစား ငါရို့ကျောင်းမှာ ဝါဆိုစခန်း ရဟန်း ထွက်ပြီးစော်။ အေချင့်လေ့ ပါဖို့တေ ပနာ ထွက်ပြီးရေ။ အေချင့်လေ့ ပါဖို့တေ ပနာ ယင်းပုဂ္ဂိုလ် ဝန်ခံစော်နန့် အရာပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ ဝန်မခံ ထွက်ပြီး။ ယင်းပုဂ္ဂိုလ်က ဝန်ခံလို့။ ဟုတ်တေ။ ကလိန်ကျနီ ခါးလည်စားကာ ယင်းပနာ စီချီလောက်တိ တခါတခါ နားထောင်လို့ နားမလည်ကေ ထွက်မပြီးကေ့ ပါလို့ ပြောစော် အာသေဝနပစ္စည်း။ ပုဂ္ဂိုလ် လန့်နီလို့ ပြောစော်။ ဂမ္ဘီရလို့ ခေါ်ရေကာ။ ဖုံးလို့လေ့ မူပေါ်က ကြားလို့ မဟုတ်။ သဘောကို ပရမတ်နန့် လားလို့ ဖုံးရေကို ပြဖို့တေ သိကို စတေ အတက်က စတေ လေ့လာတော့ အမူအရာချေ ကိရိယာချေ တခါတည်း ကိုယ် ပြဖို့တေ နောက် စနီကိုတော့ ကိရိယာချေတိ တခါတည်း ပေါ်မသိဖို့ ယင်း ပညတ်ကျောစော်။ နောက်ခါမှ စပြီး ဇာဝယ် ဇာဝယ် မဆို နောက်မှ စွဲမှာ မစွဲတော့။ တနိုင်ငံလုံး ကိုယ်စီလောက်က သဘောပရမတ်မှာ ကိုယ်လေ့ ယင်း ဝင်ပါလား။ ဒြဗ်မှာ၊ ယင်း ဒြဗ်မှာ ဝင်လားစော်။ သဘောပရမတ် သဘောပရမတ်နန့် နောက်ခါမှ စာပီ လေ့လာတော့ ယင်း ဒြဗ်ပရမတ်က မဟုတ်။ ယေ ဒေပိုင်။ ယင်းက ယောက်ဗျာယ် လေ့လာလေ မပေါက်သိ။ တုံးတိ တုံးတိ လည်နီဗျာယ်။ ယင်းအနီနန့် သဘော နားပေါက်တော့ ယာဗျာယ် ယင်းဗျာယ်။ ကြံပြီး ပေါက်လား ပေါက်လားကတ်စော်။ ယင်း နားလည်ဖို့လို့ ရရေ။ နားလည်မှ အခုလေ့ ထပ်ထပ်ကာ နာကတ်ကေ အရှင်က နားလည်နီဖို့လေ။ မလွယ်လေ။ ဂမ္ဘီ ရလို့ ခေါ်ရေ။ ခက်ခဲရေ။ ယင်းတွက်နန့် တနည်းနန့် မရကေ တနည်းနန့် သိအောင်လို့ ခေါင်းစဉ်အမျိုးမျိုး တပ်ပြီး ဒေါင့်စုံက ထုတ်ပြန်နီရေ။ ဒေါင့်စုံက ထုတ်ပြန်နီတော့ ခေါင်းစဉ်အမျိုးမျိုး တပ်လို့ တခုနန့် မရကေ တခုနန့် နားလည်ပတ်စီ မယ်လို့။ အေဒေက ခေါင်းစဉ် တဏှာနော်။ တဏှာနန့် တဏှာဆိုစော် လိုချင်ရေ၊ ခုံမင်ရေ၊ နှစ်သက်တေ၊ တွယ်တာရေ၊ လောဘ။ ယင်းက ယင်းတဏှာကလေ့ ကာမတဏှာ၊ ဘဝတဏှာ၊ ဝိဘဝတဏှာ။ ယင်း ဓမ္မစကြာ ပါမလား။ ယာယံ တဏှာ ပေါနောဗ္ဘဝိကာ နန္ဒိရာဂသဟဂတာ တတြတတြာဘိနန္ဒိနီ။ ကာမတဏှာ၊ ဘဝတဏှာ၊ ဝိဘဝတဏှာ။ ဓမ္မစကြာသုတ်နှိုက် တတြတတြာဘိနန္ဒိနီလတ်။ ကျရာကျရာမှာ သူက ပျော်မွေ့နီရေ၊ နှစ်သက်နီရေ။ ဒေအကောင်ဆိုး၊ အကောင်ဆိုး ကျရာကျရာမှာ ပျော်နီစော်။ ဝက်ကလေ့ ချီးစားလို့ ပျော်စော်။ ကျရာကျရာမှာ လောက်ကိုပဲ ချီးပုံမှာ ပျော်နီစော်ကြည့်။ ယင်းလောက်ကို ရှမင်းက ချီးပုံကို ဆွဲချလာလို့။ တတြတတြာဘိနန္ဒိနီ ဆိုစော် ကျရာကျရာ ဖန်ရာချေမှာ ပျော်မွေ့နီရေနော်။ ဟုတ်တေ။ ဘုရားဟောလို့ သိရစော်ရာ ပါလေ။ ဘုရား မပေါ်ဟာကေ ဇာလောက် ဝီးမလဲ။ ကျရာကျရာ ဖန်ရာချေမှာ ကစီဝမ ခြီပဲ့လက်ပဲ့ သလုံးသားကို ဝမ်းမသိချင် မြှားမှန်ကေ နဝတော်တဲ့ မဒီမကြီး ပျော်နီစော်၊ တောင်းစားလို့။ ခြီပဲ့လက်ပဲ့ ရှင်နီ ဖန်ရာဘဝချေမှာ သူ့ဘဝသူ တွယ်ကပ်နီ။ ဆွဲလို့ မလားချင်။ ဆွဲလို့ မလားချင်။ တဏှာ ဖန်ရာဖန်ရာ ဘဝချေမှာ တွယ်ကပ်နီစော်။ ဆွဲလို့ မလားချင်။ ဟုတ်တေ။ ယင်းဘဝချေ တွယ်ကပ်ထားရေ။ ယင်းဘဝချေမှာ တခါ အကောင်းစားချင်ရေ၊ အကောင်းမြင်ချင်ရေ၊ အကောင်းဝတ်ချင်။ အမေလေး လုံးဝပဲ ဆွဲ တခါတည်း တဏှာကနော်။ တဏှာက မကောင်းစော် မကာ ကောင်းစော်ကိုမှ အကောင်းကိုမှ လိုချင်ရေ။ ဟုတ်တေ မလား။ အကောင်းကိုမှ စားချင်ရေ။ အကောင်း ဖြစ်ချင်ရေ။ နောက်ဆုံး သူဌီး ဖြစ်ချင်ရေ။ တဏှာ။ နားလည်မလား။ သို့သော် တဏှာ ကြိုက်တိုင်း လိုချင်တိုင်း မရ။ သူက ကံလေ့ တခု ဟိသိရေ။ သဘောပေါက်ပါ ဆိုစော်။ တဏှာ လိုချင်တိုင်းကို မရစော်။ ကံလေ့ ဟိသိရေ။ ကံလေ့ ဟိသိရေ။ နားလည်မလား။ တဏှာက အကောင်းကြိုက် ကြည့်လေ။ သူဌီး ဖြစ်ချင်ရေလေ။ အကောင်းစားချင်ရေလေ။ ကံက ဟိသိစော်က။ ကံက ယောက်ဗျာယ် သူ မရ။ သူဌီး ဖြစ်ဖို့ ကံပါမှ ထုတ်လို့ ပီးဖို့။ ဟုတ်တေလေ။ နားလည်မလား။ သူ လုပ်ထားရေ ကံ။ သူဌီး ဖြစ်ချင်ရေ ဖြစ်ပါလား။ အကောင်းစားချင်ရေ စားရပါလား။ မစားရ။ လောသကတိဿရို့ ကြည့်လေ။ ထမင်းတောင် ဝအောင် မစားရ။ ကံ ကံ ထုတ်လို့ မပီးစော်။ ကံ ထုတ်လို့ မပီး။ ကဲ ကဲ လောသကတိဿ အခု စကားပြောပိုင် အကောင်းစားချင် မစားချင် ပြော။ တဏှာ မဟိလား။ အေး တဏှာ မဟိလား။ အကောင်းစားချင် မစားချင် ပြော။ ကံက အခု တကယ် နှိပ်စက်ထား။ အကောင်း ထုတ်လို့ မပီးစော်။ ထမင်းတောင် ဝအောင် မပီး။ ဝမ်း ထမင်းဝအောင် မပီးကာ။ ထမင်းဝအောင် မပီး။ ဝမ်း ဝအောင် မပီးလို့ မလား။ အတိတ်ဘဝက ရဟန္တာတပါး စားဖို့ ဆွမ်းကို ဆွမ်းမခေါ်။ ကံက ကံက ရဟန္တာတပါး စားဖို့ ဆွမ်း မလား ကောင်းပီးဖို့။ တဏှာကတော့ အကုန် ဖြစ်တေ။ အကောင်းစားချင်ရေ၊ အကောင်းလိုချင်ရေ။ ဟုတ်တေ မလား။ ကံက တစိ မပီး။ မတော်ပြီး ဝမ်း ထမင်းဝအောင် မစားကေ အကောင်းစားရဖို့ ဆိုတော့ ဝအောင်တောင် မပီးစော်က။ ကံက တဏှာနဲ့ ကံကို ပြမတော့ဘူး။ ထုတ်လုပ် လုံးဝ မပြီး။ တဏှာအလိုကို ကံက မလိုက်လေ။ သူ ထုတ်လုပ်ချင်မှ ထုတ်လုပ်ဖို့လေ။ နားလည်မယ်ပေါ့ ဆိုကေ။ ကံက ထုတ်လုပ်လို့ မပြီးချင့်နေ။ ဒေက ကံက ထုတ်လုပ်လို့ ပြီးဆိုလို့ရှိရင် ဇောတိကတို့ သူဌေး ကြည့်လိုက်လေ။ ဘီဆွေဒေါင်း နင်းစရင်ကြီး ရဘောလား။ ကံက ထုတ်လုပ်ပလိုက်တေ။ ဇောတိက ကြည့်လေ၊ အဇာတသတ် လက်စွပ် ချွတ်တော့ မရ။ ချွတ်လို့ မရစော်က ကံက ထိန်းထားတေ။ အဇာတသတ် အားရှိကေ အားရှိစော်မျိုး ချွတ် မရ၊ ကံက ထိန်းထားတေ။ ပစ္စည်း လူ လုမခံရဝေ၊ ငါ ထိန်းထားမယ်။ ချင့် ရှိ၊ ဒီဘနလေ ဘုဒ္ဓဌာနေ ကံက ယူဝေ မရ၊ ထိန်းထားတေ။ ထိန်းပြီးတော့မှ ဒေနဲ့ပဲ သူဌေး၊ ယာမှာ သူဌေး ဖြစ်။ ခံစံစရာ ခံစံစရာတော့ ဘဝကောင်းဆိုးလေ။ နားလည်မလား။ သူ့လုပ်ငန်း တစ်မျိုး။ သူက ကောင်းဆိုးကို သူက စီမံပီး။ အကောင်းစားဖို့ အကောင်းဝတ်ဖို့တော့ စီမံပီး သူ။ အကောင်းမရဖို့တော့ စီမံပီး၊ ဘဝကောင်း ရဖို့တော့ စီမံပီး၊ ဘဝဆိုး ရဖို့တော့လေ။ ဘဝကောင်း ရဖို့တော့ ကျခါ ကုသိုလ်၊ ဘဝဆိုး ရဖို့ အကုသိုလ်။ နားလည်မလား။ ကုသိုလ်နဲ့ ဘဝကောင်းဆိုး၊ နားလည်မလား၊ သူ စီမံစော်။ ဒေ တဏှာကတော့ခါ သူက အပ်ချုပ်သမားနဲ့၊ စက်ဆရာမ၊ ရခိုင်စကားနဲ့ စက်ဆရာမ။ ဘဝတိ လားနေခါ ဘဝ မပြတ်အောင် သူက ရုပ်နာမ်အစဉ် မပြတ်အောင်၊ ပြောဖို့ဆို ရုပ်နာမ်အစဉ်။ ဘဝ ပြတ်လို့မလား၊ သူ ရှိမလား။ မပြတ် မပြတ်၊ တစ်ခါလည်း မပြတ်။ လုံးဝ ဆက်ပီးကြ သူ တဏှာက။ နားလည်မလား။ တဏှာ ရှိနေသရွေ့ လိုချင်နေသရွေ့ အေရာ လိုချင်လို့ ရစော်လေ။ မလိုချင်က မရ၊ လိုချင်လို့ ရစော်။ နားလည်မလား။ လိုချင်လို့ ရစော် ရုပ်နာမ် ရစော်ချင့်နေတေ။ နားလည်မလား။ ယခါ လိုချင်လို့ ရုပ်နာမ် ရလာတဲ့အခါ ဘဝကောင်းဆိုးတိ ချမ်းသာဆင်းရဲတိကို ကံက ဖော်ပီး စီမံပီး။ ယခါ ကွဲပြားလာခါ 31 ဘုံ၊ ဇာလောက် ပြားလာဗျာ 31 ဘုံ။ တဏှာက ထုတ်လုပ်လိုက်က ရုပ်နာမ်နဲ့။ တဏှာစက်ရုံက ဇာ ထုတ်လုပ်လဲ၊ ရုပ်နာမ်။ ရုပ်နာမ် ထုတ်လုပ်ပလိုက်တေနဲ့။ တဏှာစက်ရုံ ထုတ်လုပ်လို့ ရုပ်နာမ် ရတေ။ အားလုံး တဏှာ ရှိသေးလို့ ရုပ်နာမ် ရ၊ ဟုတ်တယ်။ ရုပ်နာမ် ထုတ်တာက သူက။ ယင်းရုပ်နာမ် ထုတ်လုပ်စော်မှာ ဒေ ကံက ပုံဖော်ပလိုက်တေ။ စက်ရုံက ပစ္စည်း ထုတ်တေပိုင်လေ၊ သံရည်ကျို ကျိုပြီးကေ တစ်ခါ မူလီ ပိုက် ထုတ်ပလိုက်တေ၊ ထုတ်ပလိုက် သူ။ နားလည်မလား။ ခု ပြောလို့ဆိုကေ ပုံပြောလို့ဆိုကေ သံစက်ရုံ သံရည်ကျိုပလိုက်တေ။ ယခါတော့ မိုအမျိုးမျိုး လောင်းသွန်းခါ ပုံအမျိုး ထွက်ပါလတ်တေ။ ပုံမျိုးမျိုး ထွက်ပါလတ်။ ကံ ပြောင်းလိုက်တော့ သံကတော့ကား တူမှ နဂို ပါပြီးသားနဲ့ ရုပ်နာမ်အစဉ်။ ယင်းရုပ်နာမ်အစဉ် လည်ပတ်နေစော် ရုပ်နာမ်အစဉ်၊ ယင်းရုပ်နာမ်အစဉ်ထဲမှာ သူ့လုပ်ငန်း ကံ ပါလာရေ။ ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်မှာ ဆိုကေ ကမ္မဘဝပစ္စယာ ဇာတိ၊ နားလည်လား။ သင်္ခါရပစ္စယာ ဝိညာဏံ ပါမလား ပါမလား။ ပရမတ် လည်ပတ်နေစော်မှာ ပါမလား။ ရုပ်နာမ်စဉ် လည်ပတ်နေရာမှာ သူ ကံ ပါနေ ကံ ပါနေ။ ကမ္မဘဝပစ္စယာ ဇာတိအရ အကုသိုလ်ကံနဲ့ ရစော်တိကေ အပါယ်လေးဘုံ။ နားလည်မလား နားလည်မလား။ ဇာတိ မလား။ ကုသိုလ်ကံနဲ့ ရစော်တိကေ လူ နတ် ဗြဟ္မာ သုဂတိဇာတိ။ ဘဝကောင်းဆိုးလေ ကံက စီမံစော်လေ။ နားလည်မလား။ ဒေက တဏှာက ထုတ်လုပ် ရုပ်နာမ်နဲ့ ရုပ်နာမ် တူပြန်နဲ့၊ တူ မတူ။ တူရေကား၊ ရုပ်နာမ် တူရေကား ပုံ ဇာကြောင့် အေပိုင် ကွဲ။ ကံက ကွဲလားခါ 31 ဘုံ ကွဲလားခါ။ ရုပ်နာမ်ချင်း တူပေမဲ့ ကံ မတူရေကား ခွီး၊ လူ၊ ပြိတ္တာ၊ နတ်။ ကံက ထုတ်လုပ်လိုက်၊ ကံ ထုတ်လုပ်ထားစော်၊ ကမ္မရုပ်တုလို့ ခေါ် သူ။ ပရမတ်စစ်နဲ့၊ ကောင်ဝိသ ပရမတ်စစ်နဲ့၊ ရုပ်စစ်နဲ့။ သို့သော် ဒေ ကူတေ လူနတ်ပုံ ထုတ်လုပ်တာက ကမ္မရုပ်တု ခေါ် ယင်းကို။ ရုပ်ပုံ ဖြစ်က လူပုံ ဖြစ်က ဒါ ကမ္မရုပ်တုက ကံက ထုတ်လုပ်ပီးကြစော်။ လူမှာ တစ်ခါ မမပုံနဲ့ ထုတ်လုပ်ပလိုက်တေ တစ်ခုကို၊ တစ်ခုကို ယောက်ျားပုံနဲ့ ထုတ်လုပ်ပလိုက်တေ။ ယောက်ျား ဖြစ်ဖို့ ကံ ပါလေ၊ မမ ဖြစ်ဖို့ ကံ ပါလေ။ ကံ ပါခါ ဘာဝရုပ်ကလည်း ပါလာခါ ပုံတိ ထုတ်လုပ်ဆိုကေ မတူပြန်နဲ့။ ရုပ် တူရေနဲ့၊ ရုပ် တူရေနဲ့။ တဏှာက ထုတ်လုပ်တေ ရုပ်နာမ် တူရေနဲ့။ ကံက ထုတ်လုပ်ခါ ကွဲတဲ့ခါတော့ ထုတ်လုပ်ဖို့ မတူဘူး။ ပညာစကား ပြောနေတယ် ဟုတ်တေ၊ မသိဖို့လေ။ ဇာပြောလေ ဘနာလေလို့ မသိက ဉာဏ်နဲ့ နားထောင်၊ ဉာဏ်နဲ့ နားထောင်။ အခု အားလုံး ယောက်ျားပုံ မမပုံ ခွီးပုံ ကွဲနေစော် ကံက ထုတ်လုပ်ထားစော်။ ဟုတ်တယ်မလား။ ကံက 31 ဘုံ ကွဲပြားအောင် လုပ်ပေးတယ် သူ။ ရုပ်နာမ် တူပြန်နဲ့။ တူစော်ကလည်း တူမယ်၊ ကွဲစော်ကလည်း ကွဲမယ်။ နားလည်မလားလေ။ ကွဲစော်ကလည်း တူစော်ကလည်း၊ တူစော် ရုပ်နာမ်၊ ကွဲစော် 31 ဘုံ။ တဏှာက ထုတ်လုပ်လိုက်တဲ့ ရုပ်နာမ် တူတေ။ 31 ဘုံ ကွဲစော် ကံကြောင့်။ ကမ္မဘဝပစ္စယာ ဇာတိ၊ နားလည်မလား နားလည်မလား။ ဒေက ရုပ်နာမ်ကိုလည်း လက်ခံရဖို့။ တရားလိုက်စားရေ ပုဂ္ဂိုလ်စော် ရုပ်နာမ်ကိုလည်း လက်ခံ၊ 31 ဘုံကိုလည်း လက်ခံရဖို့။ ယပိုင် လက်မခံနိုင်တေကား တရား မလိုက်ကြဘူးတိ။ တရား မလိုက်ကြဘူးတိလို့ ပြောတော့ ဒေ နှစ်ခုစလုံးကို လက်ခံအောင်။ ဇာကြောင့် လက်ခံရဖို့လေ။ ဟုတ်တယ်မလား။ ဒေမှာက ရုပ်နာမ်က တဏှာက ထုတ်လုပ်ထားတယ်လေ။ အရှိလေ။ ဒေမှာ 31 ဘုံ ကွဲပြားစော်က ကံကြောင့်လေ။ ကံစီမံစော်လေ။ ဟုတ်တယ်မလား။ ထိုမှာ ခွီးဖြစ်ရေ၊ ခွီးမှာတောင်မှ ကံထုတ်လုပ်စော် မတူကေနန့် တစ်ရံ ခွီးဝဲစား ထုတ်လုပ်ပလိုက်တေ။ တစ်ခါ အမွီးကြွကြွနန့် တစ်ယောက်တော့ မဆိုင်။ တစ်ရံက အမွီးဖွားဖွားရှိနန့် ထုတ်လုပ်ပလိုက်တေ။ သူဌေးမ ကောင်းဆိုင်စော်ကိုတကာ စားပီး၊ တစ်ခါတည်း မေတ္တာနန့် ရီချိုးပီးလို့ကတော့ မချာ။ ကံက ထုတ်၊ ခွီးဝဲစားလေ့ ရုပ်နာမ်၊ လမ်းဘေးမှာ ဗြီးနီရေ ခွီးဝဲစားလေ့၊ သူဌေးမ အိမ်မှာ မွီးထားတဲ့ အမွီးဖွားဖွားနန့် ရုပ်နာမ် တူရေ။ သို့သော် ခွီးဝဲစားနန့် အမွီးဖွားဖွားနန့် ဖြစ်စော်က ကံ။ တိရစ္ဆာန်မှာတောင် မတူလိုက်။ ကံ စီမံလိုက်တေကော။ မလို့ ပြောနီစော်၊ တိရစ္ဆာန်ချင်းတောင် ကွဲလားစော် ကံက ကွဲအောင် လုပ်ပီးစော်။ ရုပ်နာမ်ချင်း တူပေမဲ့ ကွဲလားရေ။ ဟုတ်တယ်လေ။ ယင်းချင့် ရှိလေ။ စာက direct ပြောစော်၊ စာပေတိုင်း လားရဖို့။ တစ်ခါတည်း ယင်းက တရားသမား လိုက်စားရေဆိုကေ ရုပ်နာမ် အရှိကိုလေ့ လက်ခံ၊ 31 ဘုံ ကွဲပြားစော် ပညတ်ကိုလေ့ လက်ခံ၊ နှစ်မျိုး လက်ခံရဖို့နော်။ တစ်မျိုးတစ်မျိုး မဆန့်ကျင်ရနော်။ တစ်မျိုးနန့်တစ်မျိုး မဆန့်ကျင်ရနော်။ နားလည်မလား။ ဘုန်းကြီး ဥပမာ ပြပါလေ။ သံစတီးကြီးကို လုပ်ထားတယ်၊ လင်ဗန်းပုံ၊ ဟင်းစားပုံ၊ ထွီးခံပုံ၊ မစင်အိုး ထည့်ဖို့ပုံ မလုပ်လား။ လက်ဆီးပုံ၊ သူ အမျိုးမျိုး လုပ်ထားတယ်။ ယင်း ထွီးခံမှာ တံထွီး၊ လင်ဗန်းမှာ ထည့်စား။ ဟုတ်တယ်မလား။ စတီးခွက်ဆို သောက်၊ ဘေးမှာဆို ရီပူထည့်။ ဟုတ်တယ်၊ မစင်အိုးဆို ချီးဆိုင်။ ယင်းချင့် ရှိ။ အားလုံး စတီးဗျာယ်ဝေ၊ အတူတူဗျာယ်ဆို မစင်အိုးမှာ ထည့်စားတော့ ရူးဗျာယ် မိုက်ဗျာယ်။ ထွီးခံမှာ ထည့်စားတော့ ရူးဗျာယ် မိုက်ဗျာယ်။ ယင်းက စတီးက မတူလား။ စတီး မတူလား ပြောကေ အသုံး ခွဲထားတယ်။ မစင်အိုး ယင်း ပုံကွဲရေ။ အခုလည်းပဲ ရုပ်နာမ် တူရေ၊ ဒေမှာ ကံက ခွဲထားတယ်ဝေ။ မ ယောက်ျား ပုံနန့်ပေါ့။ မမှာ ဖြစ်၊ မ လူဖြစ်။ လူမှာတောင်မှ လူချမ်းသာ ဖြစ်၊ မကောင်းစော် ဆင်းရဲသားမ ဝမ်းမှာ ပဋိသန္ဓေ နီခီ၊ ကံမှာ ကွဲရေ ဇာတိလေ။ ဟုတ်တယ်နော်။ သူဌေးမ ဝမ်းမှာ ပဋိသန္ဓေ နီခီ၊ မွီးကမှ သူဌေး ရှိ။ နားလည်မှု ပြောစော်ကို။ အဲဒါ သူဌေး မရှိ၊ ဆင်းရဲသား မရှိ ပြောနီရေ။ အဲဒါ ယောက်ျား မရှိ၊ မ မရှိ ပြောနီရေ။ သီယာဖို့ မလား။ မဆင်ခြင်ဉာဏ် စကား ပြောစွာနန့် စဉ်းစားလို့ မရ။ ငါရို့ကို နားထောင်ပြီး စဉ်းစားရစော် သူ သမ္မာသင်္ကပ္ပလို့ ပြောစော်။ သူ သမ္မာသင်္ကပ္ပ ကြံစည်ပြ၊ သုံးသပ်ပြ။ နားလည်မှု ပြောစော်ကို။ သမ္မာသင်္ကပ္ပ ကြံစည်ပြရဖို့၊ သုံးသပ်ပြရဖို့နော်။ ရုပ်နာမ်က အရှိ၊ တဏှာက ထုတ်လုပ်ထားစော်၊ အစဉ်မပြတ် လုပ်ပီးစော်။ နားလည်မလား။ ဒေ 31 ဘုံက ကံက ထုတ်လုပ်ပီးစော်။ တဏှာနန့် ကံ။ ယင်းခါ အေ 31 ဘုံကို ကြည့်ခါ ကံမျက်စိနန့် ကြည့်ရဖို့။ နားလည်လား။ အေ ရုပ်နာမ်ကို ကြည့်ခါ ဝိပဿနာဉာဏ် မျက်စိနန့် ကြည့်ရဖို့။ သူက သူ့ ကံ ရှုကွင်း၊ မျက်စိ နှစ်မျိုးနန့် ကြည့်ရဖို့။ ဒေ နှစ်မျိုးစလုံးကို လက်ခံရဖို့။ ဝိပဿနာသမ္မာဒိဋ္ဌိကိုလည်း လက်ခံရဖို့၊ ကမ္မဿကတာသမ္မာဒိဋ္ဌိကိုလည်း။ ယင်းမှ ပညာ ဖြစ်ဖို့နော်။ ယင်းက ယင်းချင့်က အမှန်ကို ပြောနေတော့ အမှန်ရှိ အမှားရှိနော်။ အမှန်ရှိကေ အမှားရှိ။ အမှားအတုက 90 ရှိ။ အမှားအတုက သာလို့ 90 ရှိ။ ယင်းချင့်က ဇာနန့် စစ်ဆေးဖို့လေကို ပြော၊ စစ်ဆေးဖို့လေ။ မှတ်ကျောက် ရှိရဖို့နော်။ အခု ဘုန်းကြီး အမှန်ကို ပြောခဗျာယ်နော်။ အေ နှစ်ခု လက်ခံရဖို့နော်၊ လက်ခံရဖို့နော်။ ယင်းပိုင် လက်ခံနိုင်ကေ အမှန် ရိပ်သာကို ရောက်ဖို့နော်။ အခု ယင်းပိုင် မဟုတ်။ အခု ဒေကလည်း ကောင်းကြောင်း ကောင်းကျိုး၊ မကောင်းကြောင်း မကောင်းကျိုး၊ ကိုယ်မှာ ကုသိုလ် ဒါန ရှိရေ၊ ငါမှာ နိဗ္ဗာန် ရဖို့တော့ ဝိပဿနာရိပ်သာ ဝင်ရဖို့၊ တရား အားထုတ်ရဖို့ စိတ်ကောင်း ဝင်။ ဝင်ခါ ရိပ်သာ ဝင်ပခီ၊ ယင်း ရိပ်သာဆရာ သပွတ်အူနန့် ကျလား။ ရိပ်သာဆရာက သပွတ်အူ။ ယင်းခါ ဝေး ရုပ်နာမ်ရာ ရှိရေ၊ ယောက်ျား မ ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ မရှိ၊ 31 ဘုံ မရှိ၊ ရုပ်နာမ်ရာ ရှိ။ အမှန်ရှိတော့ ရုပ်နာမ်၊ 31 ဘုံ မရှိဝေ။ ယောက်ျား မ ဆို မရှိဝေ။ ယောက်ျား မ ရှိလို့ ဆိုနီမှာ ဒိဋ္ဌိ၊ အဝိဇ္ဇာ။ လားဗျာယ်၊ နဂို အကောင်းသား၊ ရိပ်သာ ဝင်ခီခါမှ ဆိုးခလို့။ ရိပ်သာဆရာက သပွတ် ဖြစ်နီ၊ သူကိုယ်တိုင်က ရုပ်နာမ် ပရမတ် တစ်ခါ မသိ၊ ယင်း ဟောရေကိုဝေ။ တကယ့်တကယ် အမှန်သိ ပုဂ္ဂိုလ်တိ ယင်းပိုင် မဟော။ ရုပ်နာမ် နိဗ္ဗာန် ရှိရေ အမှန်၊ ပရမတ္ထနန့်။ ကံက ထုတ်လုပ်တဲ့ 31 ဘုံ ရှိရေ။ အမှန် နှစ်မျိုး။ ရုပ်နာမ် နိဗ္ဗာန်က ပရမတ္ထသစ္စာ။ ယောက်ျား မ ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါက သမ္မုတိသစ္စာ။ အမှန် နှစ်မျိုးဝေ၊ ရပ်တည်လို့ ရရေ။ အခုတော့ အမှန်တစ်မျိုးကို အမှား လုပ်ပလိုက်။ ထေရဝါဒစာပေမှာက သမ္မုတိသစ္စာ၊ ထိုမှာ ရိပ်သာဆရာက မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိ။ အေမှာ သမ္မုတိသစ္စာလို့ ဟောလေ၊ ထိုမှာက ဒိဋ္ဌိ၊ ဒိဋ္ဌိဆို မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိ။ အေမှာက ကမ္မဿကတာသမ္မာဒိဋ္ဌိ၊ ထိုမှာက မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိ။ ထေရဝါဒစာပေမှာ ကမ္မဿကတာသမ္မာဒိဋ္ဌိလေ။ ပုဂ္ဂိုလ် ကွဲပြားပုံကို မြင်စော် ကမ္မဿကတာသမ္မာဒိဋ္ဌိနော်။ ကုသိုလ်ကံကြောင့် လူဖြစ်တေ၊ အကုသိုလ်ကံကြောင့် ခွီးဖြစ်တေဆိုစော် ကမ္မဿကတာသမ္မာဒိဋ္ဌိ။ ကံကြောင့် ရုပ်နာမ် ပေါ်စော် သူရို့ သိ။ သူရို့လည်း စက်ဝိုင်းကို သင်ခတေကား။ သူရို့ စက်ဝိုင်း သူရို့ လက်မခံ။ အဝိုင်းမှာ ပါရေ၊ ကမ္မဘဝပစ္စယာ ဇာတိ၊ သင်္ခါရပစ္စယာ ဝိညာဏံ။ ယင်း သူရို့ စက်ဝိုင်း သူရို့ ကန်ချဝေ။ ကမ္မဘဝေါဆို ကုသိုလ်ကံ အကုသိုလ်ကံ။ ယင်း ကမ္မဘဝေါ ခေါ်တယ်၊ ကမ္မဘဝေါ မလား။ ယင်း ကမ္မဘဝေါက ယင်း ဇာတိကို ထုတ်လုပ်လိုက်ကေ၊ ကုသိုလ်ကံက ထုတ်လုပ်ကေ သုဂတိဇာတိ၊ အကုသိုလ်ကံက ထုတ်လုပ်ကေ ဒုဂ္ဂတိဇာတိ။ ဟုတ်တယ်မလား။ ဟုတ်တယ်မလား။ ကမ္မဘဝပစ္စယာ ဇာတိ။ ဒုဂ္ဂတိ ခွီးမရှိဆို၊ လူမရှိဆို၊ ယောက်ျား မမ မရှိဆို၊ ယင်းလေ့ ပြောကေ ယုံလေပါလား။ ယင်းလေ့ ယုံလား။ ဟုတ်ပါဘုရား မှန်ပါဘုရား ပြောစော်တိလေ။ ဟုတ်ပါဘုရား မှန်ပါဘုရား။ ဇာဟုတ်ပါဘုရားလေ၊ ဇာမှန်ပါဘုရားလေ။ သူမာ ကမ္မဘဝပစ္စယာ ဇာတိ၊ ဇာတိဆိုကေ အကုသိုလ်ကံ ထုတ်လုပ်ကေ ခွီးတိ ပြိတ္တာတိ လာပနာ၊ ကုသိုလ်ကံ ထုတ်လုပ်ကေ လူတိ နတ်တိ လာပနာ၊ ယေကေ လူမရှိဆို၊ နတ်မရှိဆို၊ ယောက်ျား မမလည်း မရှိဆို၊ ယင်းလည်း ဟုတ်ပါဘုရား ဆိုစော်တိလေ။ အရှိနှစ်ခုကို လက်ခံရဖို့စော်။ တဏှာက ထုတ်လုပ်တေ ရုပ်နာမ်လည်း လက်ခံရဖို့၊ ကံက ထုတ်လုပ်တေ ဘဝကောင်းဆိုးလည်း လက်ခံရဖို့။ နားလည်လား ပြောစော်ကို။ ယင်းမရှိတာလို့ ဘုရား၊ စုံပါလား ဘုရား၊ အဂု စုံပါလား ဘုရား၊ ဇာပြောလို့ ဇာနားလည် မသိ။ အများပြော ငါပြောနေဆိုလေ။ သမ္မုတိသစ္စာကို ယင်း ဝေချနေကတ်တေ။ ဆွဲ ဆွဲ ဆွဲ၊ ဘုန်းကြီး ဇာကြောင့် လူသိ။ ယင်း သမ္မုတိသစ္စာ ပုဂ္ဂိုလ်ရာပါ။ ယောက်ျား မမကို တဏှာဖြစ်တေလေ။ ယင်းကတော့ အဖြစ်မာလို့ဆို။ ဒေမိုးစောက ဒေကျောင်းထဲမာ ဆွေးနွေးလိုက်စော်က ရဟန်းလင်္ကာ၊ ဇာဖြစ်လို့ တဏှာကျောက လက်ခံတေ စိတ်ချတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တော့ ပါရေ၊ သဲဖြူက သမာဓိတက်ကေ စူးစိုက်လို့ ရှု ပုဂ္ဂိုလ်တော့ ပါရေ။ ယင်းပေါ်ကလည်း မန္ဓာကို တွိရဆို၊ မန္ဓာကို လိုရဆို သူရို့မာ စောရဏဖို့တော့ မရှိလေ၊ မရှိ။ ယင်းက လုံးလို့ ယူရဆို အဂု ဆရာကို ပြောဆို ပုဂ္ဂိုလ်တိ ယောက်ျား မမဆိုတော့ သူက အာရုံပြုလိုက်ဆိုနဲ့ တဏှာလာရေ။ မမ အလှပရှိဆို တဏှာလာရေ။ ယင်းကို ဆရာမာ ပယ်၊ အတ္တမပယ်နဲ့ဆို သူရို့ ပယ်စော်က။ ဘုန်းကြီး ပြောလိုက်ပါရေ၊ မိုးစောက မဟုတ်ရာပါ။ အာရုံက ခြောက်ပါးလို့ ဆိုလို့ ရူပါရုံ၊ သဒ္ဒါရုံ၊ ဂန္ဓာရုံ၊ ရသာရုံ၊ ဖောဋ္ဌဗ္ဗာရုံ၊ ဓမ္မာရုံ။ သို့သော် အာရုံငါးပါးဆိုရင် ရူပါရုံ၊ သဒ္ဒါရုံ၊ ဂန္ဓ၊ ဖောဋ္ဌဗ္ဗ ငါးပါး မဆိုင်။ ဒေမာ ဓမ္မာရုံမာ စိတ်ပါရေ၊ စေတသိက်ပါရေ၊ သုခုမရုပ်ပါရေ၊ နိဗ္ဗာန်ပါရေ၊ ပညတ်ပါရေလို့။ နှစ်မျိုးခွဲကေ အာရုံနှစ်မျိုး ရရေလို့။ အာရုံမဖြစ်၊ အာရုံမရှိကေ စိတ်မဖြစ်လို့။ ယေကေ ယင်းစိတ်ကလည်း ပရမတ်ကို အာရုံပြုချင် ပြုဖို့၊ ပညတ်ကို အာရုံပြုချင် ပြုဖို့။ အာရုံကို ပြုလို့ စိတ်ပေါ်စော်သည် ကုသိုလ် အကုသိုလ်နဲ့ မဆိုင်သိမ့်လို့။ သဲဖြူ ပြောစော်လေ၊ သူကတော့ ပညတ် မမလှရေဆိုနဲ့ အကုသိုလ် ထောင်လာဆို သူ အလှပရှင် မြင်လို့ဆိုနဲ့၊ အလှပတစ်ခု မြင်လို့ဆိုနဲ့ အကုသိုလ် မလာလို့ ဟုတ်ပါလားဆို ငါပြော တဏှာရှိနေ မြင်ကေ၊ ခရမ်းပြာက တဏှာရှိနေ မြင်ပါလို့ မနေ့ ဆွေးနွေးရဆို။ အေးပိုင်နဲ့ ငါချေခတေ။ အာရုံတစ်ခုသည် ပညတ်အာရုံ၊ အကုသိုလ် ကုသိုလ်နဲ့ မဆိုင်သိမ့်ပါလို့။ အာရုံလာတိုင်း အကုသိုလ် မဖြစ်ပါလို့။ တစ်ခုလည်း မဆိုင်လေ။ ဣဋ္ဌာရုံ ရှိရေ၊ အနိဋ္ဌာရုံ ရှိရေ၊ ဟုတ်တယ်မလား။ ဣဋ္ဌာရုံ မြင်ကေ ကုသလဝိပါက်၊ အနိဋ္ဌာရုံ မြင်ကေ ဝိညာဉ်စိတ်၊ ကုသိုလ်နဲ့ မဆိုင်သိမ့် သူ။ ယင်း နားလည်ဖို့ ပြောပါစေ၊ သဲဖြူက ဘုန်းကြီး ပြောနေပိုင် သူက ဥပမာ ပီးလိုက်ဆိုတာ အေး သူဌေးမနဲ့ သူဌေးသမီး တိုက်ထဲမာ နေကတ်တေ။ သူ့မာ ခြံရှိစော်ကို ခြံမာ ပန်းမုံတိ စိုက်ထားရေ။ တကယ် အလှပန်းတိလေ။ သမီးချေ လယ်ဆောင်ပေါ် ဆောင်ခမယ်၊ ဆောင်ပါလေ။ နှင်းဆီပွင့် အထက်ကကော ဒေ အလှပရှိရေနော်၊ အမိလည်း မြင်၊ သမီးလည်း မြင်။ နှင်းဆီပွင့် အလှပ မြင်စော်နဲ့ အရုပ်မြင် စမြင်နဲ့ ကုသလဝိပါက်နဲ့ အလှပရှိ အမိလည်း မြင်လို့၊ ပညတ်အာရုံနဲ့ အမိက စိတ်ကူးလိုက်၊ နှင်းဆီပွင့် ကောင်းကောင်းလှစော်လား၊ ဘုရားပန်းကပ်လိုက်ကေ၊ ကုသိုလ်ဖြစ်။ နှင်းဆီပွင့် အလှပကို မြင်လို့ ကုသိုလ်ဖြစ်လိုက်၊ ဇာတဏှာလည်း မပါ။ နားလည်လား ပြောစော်၊ ဇာတဏှာလည်း မပါ။ ယင်းကို သမီး မြင်လိုက်တေ၊ ကောင်းလှစော်၊ ငါပန်ကေတော့ ကောင်းလှဖို့ဝေ၊ ယောက်ျားချေ မြင် ငါ့ကို ကြိုက်ဖို့ဗျာ။ သူ တပ်စွဲတဲ့ခါ သူ အကုသိုလ်။ နှင်းဆီပန်းပွင့် အတူတူနဲ့ ပညတ်အာရုံနဲ့။ နှလုံးသွါမတူလိုက်၊ နှလုံးသွါမှားကေ အကုသိုလ်၊ နှလုံးသွါမှန်ကေ ကုသိုလ်။ ယကယပညတ်ြဲၤလိုက်ကေ သီလနုမ့ၢ်လဘီၣ်သိး, အဃိ ရသေၣ်စြၤတကယၤ ပညတ်အရဝ်ၸၢ်န့ၣ်သိး, ယောက်ျားဆိုကေ တနာ်လၢဝဲလဲၣ်, မမဆိုတနာ်လၢဝဲလဲၣ်, သးထီၣ်တံၢ်ကရဲထၢၣ်ပျီ ပျီကီၢ်မဲာ်ဘၣ်က့ၤ ရၣ်စီၤပျီန့ၣ် ပၢၢ်လၢထးကတၢၢ်ဖံး, ရၣ်စီၤပျီစီၤပၢၢ်လၢထးကတၢၢ်လိၤ, စၢ်စဲးလိၤလၢ ယောက်ျားမမလိၤတနာ်ဖဲဖိ စၢ်သူပျီလဲၣ်, စၢ်သူပျီလဲၣ် ဖရၣ်ပျီခါလၢ်ဘၣ် သံဘိ, ယအလၢဘၣ်မးန့ၣ် တနာ်ဖဲဖိအသူပျီလဲၣ် မရိဖရၣ်က အကုသိုလ်ဖြဲကြောင်းသည့် အယောနိသောမနစိကာရ, ကုသိုလ်ဖြဲကြောင်းသည့် ယောနိသောမနစိကာရ မဲာ်တၢ်, အလၢလံမးပျီမနုၤ အသးထီၣ်လၢလံမဲာ်, ယပညတ်ပျီမနုၤ, စးပျီတၢ်ပနၢ်လံ ပညတ်ကိုယဲၢ်ပြဲမနုၤ အလၢပၢ်မဟုတ်, မမမဟုတ်, ယောက်ျားမဟုတ်, ရူလၢလံမဲာ်, သးထီၣ်ဒ်ပညတ်ပြဲနံမးဝဲ, တနာ်ဖဲလၢသူကြော်စီၤ ယပညတ်အရူတနာ်ဖဲက့ၤလၢ, ယကအတၢ်ကြော်နံၤစီၤ, အစိဒ်ညါပညတ်အရူကုသိုလ်ဖဲခါဘၣ် ဖရၣ်ပါရမီဖဲစီၤပညတ်အရူန့ၣ်မလား, ဖရၣ်တဖဲဒံးဘၣ် ဒီးဖဲန့ၣ်, ဟုတ်တယ်လေ, ထူၣ်မးဒီးသးပှၤဂၤဒ်က့ၤ, ငါလၢအ့ၣ်ဖိကိၣ်ဘၣ်နီၤ ဖရၣ်စူၤမးဖဲရၣ်ဘၣ်လိၤအံၤ, ဖဲက့ၤဘၣ်, ယပညတ်အရူမလား, ဖဲက့ၤဘၣ်ယရံယၤ စၢ်ပညတ်ကြီန့ၣ်လၢ, အမဲာ်ညါ ပညတ်ကို ကြီစီၤသည် ကြိကိုမွၼ်ထီၣ်လိၤ ကြိမွၼ်ထီၣ်လၢ, အိ ကြိဝဲ မွၼ်မဟိပဲၢ်ပြီလၢ ကြီဒံကြီဒံ ကြီဒံ ကြိလၢဝဲ, မွၼ်မဟိလၢဝဲ ယဲၢ်လၢ မသဟီပီၣ်န့ၣ်ပျီစိန့ၣ်, အဝဲယဲၢ်မယဲၢ်ဆၢကပညတ်ကို အပြဲမ့ၢ်ပဲ ငါမဟုတ် ပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ် သူတော်မဟုတ် ယောက်ျားမဟုတ်, တရၢမရၢပှၤဖ့ဆီလီၤလံမဲာ်, ယပညတ်သ့ဘှံးကဆီန့ၣ်န့ၣ် ဗုဒ္ဓမှာ ပညတ်သ့ဘှံးမဟုတ်, တနၤသ့ဘှံးလၢဝဲၢ် ပညတ်သ့ဘှံးဆိ ကဲၤသ့ဘှံးဖဲလၢဝဲ, နၢ်လၢပျီစိကီး, ပညတ်သ့ကဲၤသ့ဘှံးဖဲလၢဝဲ, ပညတ်ပကဲၤငိၤပစီယၤ, နၢ်လၢပျီစိကီး, ပညတ်ကိးပစီတၢ်ပစီ ယကကဲၤငိၤပကသဲးမၤတံၢ်လၢ မိတ်ဆွေဒ်လၢပျီ, ရံသးဝီဃီမး မိတ်ဆွေဒ်လုံးလုံးဖဲလၢဝဲ, စီၤဒ် ဖိကရၢကထဲပျီပျီ ကရၢကထဲယိၤလၢ ပမဲာ်ပၢ်ဖဲစကိးပျီငါ လၢလီထါသရၣ်က ကီၢ်စဲၣ်ဘိမလၢ တကဘၣ်နုၤက့ၤညါသရၣ် ပျီကဲက့ၤတပျီဖဲစံ ထီၣ်ဒ်ကရၢကထဲဒ် ရၣ်စီၤဃီန့ၣ်ဘၣ် ညါစံစံန့ၣ်က့ၤ ရၣ်စီၤဃီန့ၣ် ယောက်ျားမဟုတ် မမမဟုတ် အလၢပမီၢ်ဖဲလၢ ယောက်ျားမဟုတ် မမဟုတ် စီၤဒ် ဟုတ်စလ့မိၢ် ယောက်ျားမဟုတ် မမဟုတ် ရူလၢလံမ့ၢ် ယတရၢမရၢပျီ ဖရၣ်လံမရၢ ယောက်ျားမကိး သးဒီးရၣ်ဖိလံမရၢ သိးဖရၣ်မၤသွံမရှိပျဲ သံအါဖိမနုၤလၢ မပ့ၤသးန့ၣ် ပညဲၣ်ကိးလၢပ့ၤစီၤ, ယပညဲၣ်ကိးပ့ၤစီၤ ကဲကိးပ့ၤစီၤ ဘၣ်လဲၣ် ကဲကိးမပ့ၤဧါ, ဘၣ်ကဲကိးပ့ၤလိမး, သုဃုသးအူဒီးသုမပာ်န့ၣ်ဒီး, ကဲကထီၣ်လိၣ်ထါစီၤ ကွ့ပြၢအီၤ, နၢ်လၢလၢ ကဲအံၤအကၠိကိးပ့ၤက့ၤ အကြောင်းကဲကိးလၢပ့ၤစီၤ အဃိရ့သးဝၤဃးမး ကဲပ့ၤဝဲဒၣ်တအိၣ်လၢၤလီၤ. ယောက်ျားမဟုတ် ပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ် သတ္တဝါမဟုတ် ယပျိစိၤမဟုတ်, တရၢဆူရ့ၣ်ခါလံ, ဒ်ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါသုံးဆယ့်တစ်ပုံ အရ့မစဲရၣ်, တနၤခါထီၣ်လိၣ်ထါက့ၤ ရုပ်နာမ်ကိုလေ, အနိစ္စ, ဒုက္ခ, အနတ္တ နၢ်လၢပျိစိၤကိး ကဲငါထီၣ်လိၣ်ထါရုပ်နာမ်ကိုလေ, ကဲငါအံၤ ရုပ်နာမ်ကို သွံၣ်စီၤန့ၣ်, သွံၣ်တခါ သွံၣ်ဖိမရၣ်အီၤ, တနၤန့ၣ်မး ဝိပဿနာဉာဏ်ဝံၤလၢ အနိစ္စ, ဒုက္ခ, ယပရှုန့ၣ်ခါအံၤ ကဲငါထီၣ်လိၣ်ထါ ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ အာရုံမပြု, အာရုံမပြု, အာရုံမပြုသောအဖြောင့်ပ့ၤန့ၣ်စီၤ နၢ်လၢ သုကပ့ၤလိမရၣ်, အာရုံမပြုလိာ်ပ့ၤလိမရၣ်, ပစိပ့ၤလိရၣ်ပလံပူၤ,ပေလို့ပ ယောက်ျားသရထူပေခဲ့လေ ဇာသူပေ မရၢသိးအဓမ္မပေလို့ မရၢဇာလူသီလၢမျၢ်သိ ငလိၣ်တၢ်ဒံး, ပရိသတ် ဆရာက လိမ်တာကြီး၊ သူရို့ မျက်စိမှိတ်တေလို့ အေးသဏ္ဌာန် ပျောက်လားလား၊ ကိုယ့်စိတ်ကလေးလေ။ ယေပြီး တပည့်တိကိုလည်း ယောက်ျား မမ သဏ္ဌာန် မရှိဗျာယ်ဆို။ ပိုဆိုးလေ တစ်ခု၊ သဏ္ဌာန် မရှိဆို မဟာဘုတ် မရှိဗျာယ် ပြောစော်။ မဟာဘုတ် တစ်စိလည်း နားမလည်ဆို။ မဟာဘုတ် ပေါင်းစုထားလို့ ဒေသဏ္ဌာန် ပေါ်နေ မဟုတ်လား။ ရုပ်ကို သိဆို၊ ရုပ်ကို သိ သဏ္ဌာန် ပယ်ဗျာလား။ ဇာရုပ်လည်း မသိ၊ နာမ်လည်း မသိပါ။ ကုလား ရှုပ်ရှုပ်နေဆို၊ ယင်းဆရာနဲ့ အာဂမကမ္မဋ္ဌာနာစရိယလည်း ရာခဆိုဗျာ၊ ဘွဲ့ပီးကေ။ အေးကလည်း ဘွဲ့ပီးကေ။ ယင်းက ရုပ်မသိ နာမ်မသိလည်း ရဟန္တာပါ လက်ခံကတ်ဆိုဗျာ။ ဒေတိလည်း အမျိုးမျိုး ကျကတ်ဆိုဗျာ။ ခေတ်ကာလ လူကိုတေ ငါ။ ယင်းပိုင်နဲ့ ဘုန်းကြီး ပို့တင်လိုက်ဆို ခေတ်သစ်အရိယာနဲ့ ရောဂီများဆိုပြီးကေ၊ ယောဂီလည်း တော့ ရောဂီ ပြောလို့။ ရောယောင် လိုက်နေကတ်ဆို ဟုတ်တယ်၊ ရောယောင် မိန်းမနာကလည်း သောသောသော။ ယောက်ျား မဟုတ်ဆိုလည်း ဟုတ်ပါဘုရား၊ မမ မဟုတ်ဆိုလည်း မှန်ပါဘုရား။ ရူးလားကတ်လီမယ်၊ ဇာပြောလို့ ပြောမှန်း မသိ။ ဇာယောက်ျား မမ မဟုတ် ဒေ မရှိ၊ 31 ဘုံ ကံက ထုတ်လုပ်လာ၊ ဇာတော့ မရှိချေ။ ယင်းကံက ထုတ်လုပ်စော် ကံပယ်တော့ဗျာလား။ အုံးမာ 31 ဘုံ ပယ်လို့ မရကတ်၊ ဟုတ်တယ်လေ။ ကံကို ပယ်လို့မှ 31 ဘုံ ပယ်လို့ မရ။ အေး ကုသိုလ် အကုသိုလ် မရှိဆိုတော့ ဟုတ်တယ်၊ 31 ဘုံ မရှိ။ ပြောပြောကေ ဝေး ကုသိုလ် အကုသိုလ် မရှိဝေး ပြော၊ ယေကေ အကိရိယဝါဒ မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိ ပြောမယ် ငါ။ ယင်းသလို ပြောပေါ့၊ 31 ဘုံ မရှိလို့ ပြောကေ ယင်းသလို ကုသိုလ် အကုသိုလ် မရှိလို့ ပြောရာပေါ့။ ယင်းမှ လက်ခံမယ် ဘုန်းကြီးက။ ယင်းမှ လက်ခံမယ် ဘုန်းကြီးက။ သူရို့ ပြောမလား၊ 31 ဘုံ မရှိ၊ ယောက်ျား မမ မရှိ ပြောမလား၊ ဟုတ်လား။ ဘယ်လိုမျိုးပေါ့။ ယင်းကမှ ကုသိုလ်ကံ အကုသိုလ်ကံ မရှိလို့ ပြောဝံ့လား၊ ဘယ်မျိုးပေါ့ သူ။ ယင်းက ကြောက်လို့ ကွေ့နေဝေး၊ နတ်ကြီး ယေပနာ ငါ ဒေအမှန်ကြီး။ ယင်းသလို 31 ဘုံ ပယ်ကေ ကံကို ပယ်ဝံ့ရပေါ့၊ ကုသိုလ် အကုသိုလ် မရှိလို့ ပြောဝံ့ရပေါ့ သူ။ ယင်းမှ ဒေ ယင်းကံက ထုတ်လုပ်တေ 31 ဘုံလေ၊ ဟုတ်တယ်မလား။ ယေကေ အကျိုးကို လက်မခံ၊ အကြောင်းကိုလည်း လက်မခံရလေ သူရို့။ အဂု အကျိုးကိုတော့ လက်မခံလေ၊ အကြောင်းတော့ လက်ခံရေ။ နတ်ကြီးတိ ဆိုတိ။ သူ ကံက ထုတ်လုပ်ထားရေ 31 ဘုံတော့ လက်မခံလေ။ ကံကိုတော့ လက်ခံရေ။ အုံးဖတ်ရပြီလေ၊ ဉာဏ်မဟုတ်။ အဂု ဘုန်းကြီးပြော ဉာဏ်စကားတိနဲ့ မနာကြီး နားထောင်ကေ နားလည်ဖို့လား မလည်လေ။ သိသိ ပြောလေ့နေစော်က ဉာဏ်လည်း ပီးနေစော် သူရို့ကို။ ဉာဏ်ရှိ ပွင့်လင်း သိတော့။ အယင် ဘုန်းကြီး လိမ်တိပါ မခံကေ့။ ဘုန်းကြီး အများကြီးရှိ၊ တစ်ခုလည်း မသိ၊ ကိုယ်လည်း မသိဘဲနဲ့ ဆရာလုပ်တိ။ မသိဘဲနဲ့ ဆရာလုပ်စော်က ပရိယတ္တိစာပေတိုင်း ဟောကေ မမှားလေ။ ကိုယ့်ရုပ်နာမ် မသိဘဲ သိ မသိ ပရိယတ္တိစာပေတိုင်း ကိုင်လို့ ဟော မမှား။ အဂု ကိုယ်လည်း မသိ၊ ပရိယတ္တိစာပေနဲ့ ကိုင်လို့လည်း မဟောကေ၊ ပရိယတ္တိစာပေက မဟာဘုတ်ဝေး ကြီးကြီးကြီး ဖြစ်နေရေ သဏ္ဌာန်ကို ပြရေ။ သူ့မာ မျက်စိမှိတ်ပြီး သဏ္ဌာန် ပယ်နေ၊ ဒေ မှားနော်။ မဟာဘူတဝေး စာပေက ပြရေ၊ မဟာဘူတ ပယ်၊ မဟာဘူတတော့ နားမလည်လား မသိ။ ရုပ်ကို သိဖို့ဆိုမှာ ဘူတရုပ် ဥပါဒါ သိအောင်လေ။ ရုပ်ကို သိဖို့စွာပေါ့။ ယေ ဘူတရုပ်ဆို မဟာဘူတ၊ ဒေ မဟာဘူတဆို ခန္ဓာကိုယ် ကြီးကြီး ဖြစ်နီလို့ ဝေလငါးတိပိုင် ဆင်တိပိုင်၊ ဒေ မဟာဘူတ။ ဒေ ကမ္ဘာမြေ မဟာဘူတ၊ ဒေ ပင်လယ် ဒေ မဟာဘူတ။ ကြီးကြီး ဖြစ်တော့ ဒေလောက်ကို လာမခန့်ကေ မဟာဘူတ သိလို့လား။ ဒေလို ရုပ်နာမ် သိစွာ၊ ရုပ်နာမ်တော့ မသိဖတ်ကြတော့ သိ၊ အဂု ဖတ်ကြတာဆို ရုပ်နာမ်တော့ မသိ ဖတ်ကြ ဖတ်ကြ၊ မိုးမှန်နီ ဖတ်ကြ၊ လီချီမှာ တိုက်ဆောင်နီရေ။ အခြေကတောင် မရှိ။ သတိထား ပြချင်တော့ ဝေ။ ပညတ်ကို အတင်း ပယ်ပဲလား ရိပ်သာမှာ၊ ပယ်ပယ်ချ။ အလုံး နာမ်ဆိုကေ ငါမရှိ သူမရှိ ပုဂ္ဂိုလ်မရှိ အတင်း ပယ်လားပဲလား ရိပ်သာမှာ။ ပယ်စရာ မလို သူ။ ပယ်မှာနန့် ပယ်ဖို့စွာက သမုတိပညတ် မပယ်၊ တဏှာ ပယ်ရဖို့။ ကံကို ပယ်လို့မရ၊ တဏှာ ပယ်ရဖို့။ တဏှာကို အကုန် ပယ်ကေ ကံချုပ်တေ။ ကုသိုလ်ကံ မရှိပျာ သူ။ သဘောပေါက်မှ ပြောစွာကို ဘာစွာလဲ။ တဏှာ ရှိသူ ကံဖြစ်ဖို့။ တဏှာ အကုန် မရှိကေ ကံ မဖြစ်ပျာ။ သဘောပေါက်လား။ ဘာစွာလဲ။ တခုလေ့ မလို မလို၊ မလိုကေ တဏှာကို ပယ်ဖို့တော့ ဒေ တဏှာက ထိုလို အာရုံနန့် ပယ်မရ။ အနိစ္စ ဒုက္ခ ဘလို ဆိုစွာလဲ။ ယင်းပိုင်ကေ ရှေ့မှာ ယောက်ျားကို အာရုံပြုလား၊ မမကို အာရုံပြုလား။ ယင်းချင့်ကို ပြောရေ။ အတင်း ပယ်နီဖို့ မလို။ စိတ်မှာ အာရုံနှစ်မျိုး မဖြစ်။ အာရုံက ဒေဘက် ပြုနီ၊ ထို အာရုံပြုမရ။ ယင်းချင့်မှာ တဏှာက ဇာလုပ် သိလား။ ဝိပဿနာလေ့ ပေါ်နီ ဆိုရေ၊ အနိစ္စ ဒုက္ခ ယင်းလေ ယောက်ျား မမ မရှိ။ ဘလို ရှုစွာနန့် ရှုစွာ ပြောစွာလေ။ ဘုန်းကြီးရို့ ဆရာရှိက ပြောခ၊ ဥပမာနန့် ကောင်း၊ ဥပမာ ကောင်းရေ။ ထိုမှာ လမ်းမကြီးထက်မှာ လူတယောက် ထိုမှာ ပဒေါမှာဘက် လမ်းဆုံနန့် လမ်းမကြီးထက်မှာ၊ ဆရာ ဥပမာ ပီးစွာ ဘုန်းကြီးရို့ ဆရာ၊ ပဒေါမှာဘက် လမ်းဆုံနန့် လူတယောက်က ထိုဘက်ပါးတိ သငယ်ချင်းလေ၊ ဝေ မင်း ဇာလဲ ပာ မေး။ ယေသူက ပြော၊ ငါ ပဒေါမှာဘက် လားဖို့ ဝေ ပာ ပြော။ ယေခါ လားနီစွာလေ့ လမ်းမှန်မှန် မလား၊ ပြောစွာလေ့ မှန်မှန် မလား။ ယေခါ ပဒေါမှာ လားဖို့ ပြော၊ မကြည့်ပြန်တော့ မကြည့် ထိုလူက၊ ယေခါ ကူးတို့ဆိပ်မှာ လားလား ဝေ ပာ မေး။ ယေ ရှုစွာလေ၊ ရှုစွာလေ အဂုလေ့ ရုပ်နန့် နာမ် အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ကြည့်နီ။ ယောက်ျား မဟုတ်မလား ဝေယာ၊ မမ မဟုတ်မလား ဝေယာ။ ဇာလို့ဆိုလေ ဝိပဿနာ ဆိုကြလား ယာ။ ဇာရို့ မသိ ယာ၊ မပေါ် ယာ။ ဘလိုလဲ တခု ပညတ်စကား ပြောနီ တခုတည်း။ ယောက်ျား မမ မလိုလား ဘာလဲ။ ထိုဘက်နန့် ထိုဘက်နန့် ယင်းလေ ယောက်ျား မမ မလို ဇာသူလေ။ ရုပ်နန့် နာမ် အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ရှုနီ၊ အောက်ဆုံးပဲ ယောက်ျား မမလား၊ မမ ရွယ်လုံးနန့်၊ ကူးတို့ဆိပ်မှာ လားပါလားဆို မေးစွာနန့် တူပြန်ရော။ သူ မဖြောင့်တေ လက်ခံပြီး မလား။ ဟာ ယင်းပဲ ပါကေ။ ရှုစွာက ပြောစွာ မကောင်း။ အဂု ပညတ်စကားတည်းနော်။ ပညတ်စကား ပြောတော့ ဘုန်းကြီး အဂု ခေါင်း စည်းစီ သင်္ကန်းချွတ် မတောင်း၊ တောင်းလို့ မကန် မဟုတ်ကေ အာမခံ ဘုန်းကြီး နာမာရ ကြားဖူးရေ။ ယေခါ ထိုလခတ် ဝေ သာသနာမှာ ဆိုမှလေ့ ဝိပဿနာပျာ မလား ဝေ။ တခုက ဝေ ယေ ဘုန်းကြီးလေ့ ဝိပဿနာပျာ မလား ဝေ။ တောက်လာတော့ ချုပ်ပျာ ဝေ။ ရောပြီး မှုလေ့ ဝေ၊ ရောပြီး မှုလေ့ ဝေ။ ဘလောက် နာလေ ဘလောက် ပေါ်လေ မသိ သူ။ သဘောပေါက်နီ ပြောစွာနန့် ဘုန်းကြီး ပါးစပ် ချင့်စီရနန့် ရွှေထုံး ပြောစွာနန့် တရား မနာချင်း သုံးချင်းလေ့ အလကား ဟောနီတော့ မဟုတ်။ ဒေ ပညတ်စကားတိ မျက်စိစီနန့် ထိုင်ကြည့်လို့ မရ။ မျက်စိစီနန့် ထိုင်ကြည့် ဉာဏ်မပေါ်။ တရားနာလို့ အခန်း သနှုံးသ မပေါ်ဖူးတေ ဉာဏ်က ယေ သမ္မာသင်္ကပ္ပလို့ ခေါ်။ ဒေ မိုးစကား ဆို ပြောပပေါ့။ သူက ထိုင်လို့ ရှုစွာမှ ပညာ ထင်လေ။ ဒါ ယင်းမလို့ဆိုက မ၊ အဂု ဘုန်းကြီး ပြောနီ စဉ်းစားနီ ဉာဏ်လို့ မထင် သူ။ ထိုင်ကေလို့ ရိုးရိုး မှိတ်တော့ ယင်းချင့် ဉာဏ် ထင် သူ။ ဖြစ်ပျက် သိနီစွာက ဉာဏ် မထင်။ ဒေပိုင် စဉ်းစားနီစွာ ယောင်ကောင် ထင်သေးစွာ သူရို့၊ ယောင်ကောင် ထင်သေးစွာ။ ယေခါ ယောင် ထင်သေးလားဖို့ ပြောခစွာကို ငါ ဒိုင်ဒိုင် ဥပမာ ဒေပိုင် သိထားလား ညာ ထိုလို ပြောပြော အော် ငါက ဇာ တရားကို ဒေ မှိတ်ကေ တရားရှုဖို့ပျာလား မှိတ်ကေ အာနီဖို့ ပြောတော့ ရဟန်း ရဟန်း ဘုန်းကြီး ပြောနီစွာကို တရား မဟုတ်စွာကို မလား။ တရား ရှုနီနန့် ယင်းပိုင် ငါရို့ တရား မရှု၊ စဉ်းစားနီစွာလေ မလား။ တရားရှုစွာ မဟုတ်၊ ယင်းပိုင် စဉ်းစားနီစွာ။ ထိုမှာ ထိုင်ပြီးကေ ရိုးရိုး မှိတ်နီမှ တရားရှုနီစွာ ယင်းပိုင် ဆို သူရို့။ တရားရှုစွာ ဖြစ်ခါ၊ ယင်းမှာ စဉ်းစားနီစွာ ဖြစ်ခါ ဒေမှာက ဉာဏ်၊ ထိုမှာက ဝိညာဉ်။ ရိုးရိုး မှိတ်နီစွာ ဝိညာဉ်။ ဒေမှာ အန ဖြစ်လို့ သိစွာ ပညာ။ ကွဲကွဲပြားပြား တိတိပပ သိနီစွာ။ ထိုမှာ ရိုးရိုး မှိတ်ကေ ဝိညာဉ်၊ ပညာ မဟုတ်။ ကုလားလေ့ သိရေ။ ဒေလောက်တော့ ကိုင်က နိုင်ခမှ တရားလေ့ လိုပျာဆို ယင်း ရှုပျာဆို တခု တရားလေ့ နာဖို့ မလို။ ကုလား လာကေလေ့ မလို၊ ဟိန္ဒူ လာကေလေ့ မလို၊ နိုင်မှာ၊ ခရစ်ယာန် လာကေလေ့ မလို။ တခု တရားလေ့ နာဖို့ မလို။ ခန္ဓာကလေ့ ဆိုနီ ရဖူးသူနန့် ပျာ။ ယင်းချင့်လေ့ ပညာဆို ယင်းချင့်က တရားရှုလို့ ထင်နီ သူရို့။ ဒေပိုင် ဖြစ်ပြီး ဂရင်းဆိုကို စဉ်းစားနီစွာ တရားရှုစွာက မဟုတ် ရှင်။ အော် ဖြေရကေ အဂု ဘုန်းကြီး ကောင်းစွာ၊ ဘုန်းကြီး ကောင်း ထင်သေး သူရို့၊ ကောင်း ထင်သေး သူရို့။ ယေခါ တရား မရှု ပုဂ္ဂိုလ်တိလေ သူရို့က ရိုးရိုး မှိတ်ခါ မိုးစက ပနာ ဇင်ခင်ပြီး ဖြစ်လား သူရို့။ မိုးစက ပနာ တခါလေ နိမိတ္တ ဖြစ်လို့ မလာလို့ ရိုးရိုး မှိတ်ကေ လုံးဝ မလာလို့ နိမိတ္တ ဒါ လာဖို့လေ၊ စိတ်ချမ်းသာမှု လာဖို့။ အကုသိုလ် ဖြစ်လို့ ပြောစွာ မို့လို့ နိမိတ်လေ့ ပြောင်းလားလိမ့်မယ်လို့ ဒေ ပညာနန့် ပဲ ဖြတ်လို့ ကြည့်မှ နိမိတ္တ လာဖို့တော့ သိဖို့ သိဖို့။ ဒေ ရဟန်းတိလေ့ ကောင်း ပြော ဘုန်းကြီး။ သူ့ ဖုန်းကို ပြင်လို့ မပြင်လို့ မကန် ဝင်လို့ တခုပဲ ကြုံနီစွာ ကြုံလို့ သူ မကန်ဖို့လေ့ မရှိလေ။ ယေ ထောက်နာ ဒေ ဖုန်းမှာ တော်ပျာ။ အခါမို့ ကန် ဂရောင်း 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 ချပျာ။ ဒေ ဖုန်းကလေ့ ပိတ်ကျရေ။ ကံ ငါ မသိ ပြင် ငါ။ ငါ မကန် ငါ ပဲလို့၊ ငါ့ ခန္ဓာ လားလိမ့်မယ် ပဲလို့၊ ပြင် ငါ ပဲလို့ မရှိ။ သူ ကန်ချစွာနန့် ဒေ ဖုန်း နာအောင်တော့ ပြင်ရေ။ ဘလောက်မှာက အပြစ် ထရေ။ ဇာ ကံ ဖို့လေ။ ယေ ဆွေမလေး ပြင် သိပျာ။ ရီကို ပြန် သိထားရေ။ ယေ ဇာ ချီလို့ ကန်ဖူးရေ။ နိပါတ်ဆိုလေ ပြဖူးမလား။ ခုနောင် ပြောဆိုကုန် ဟုတ်တယ်။ အများကြီး ကြားဖူးတော့ အတွေ့ကုန်ရေ။ အဝေးကို တစ်ခါ မလားမအောင် ပုံမှန်တော့ နှစ်မျိုးစလုံးကို လက်ခံအပ်ဖို့။ ရုံးနယ်ကိုလည်း လက်ခံအပ်ဖို့၊ 31 ဘုံကိုလည်း လားစော်ကိုလည်း လက်ခံအပ်ဖို့၊ မလားစော်ကိုလည်း လက်ခံအပ်ဖို့။ အလားစော် မရှိ ဆိုကေ ရူးလို့။ လာတော်ဒီ။ အလေးနိစဉ်က ဖဲ့လား။ နောက်တစ်ပတ်ခါမှ အစီရှိ ဟုတ်တယ်၊ လုပ်ကတ်ဖို့။ ကိုယ်ရို့ အချိန်စိလို့ တော်ကတ်ဖို့။ ဤဓမ္မကထာဒေသနာကို နာကြားလိုက်ကြပါသော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ပါး ကျန်းမာချမ်းသာ လန်းဖြာနိုင်ကြပြီးလျှင် ပဋိသန္ဓေ ဇရာသေ ဒုက္ခဆိုသော သံသရာဝဋ်ဆင်းရဲမှ လွတ်မြောက်ရာမှန် မြတ်နိဗ္ဗာန်ကို မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ်ဖြင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်င မျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ တန်ဆောင်မုန်းလပြည့် လင်းခါ ဟုတ်ပါ။ မိုးသောက် 9 နာရီ တစ်ချိန်ရှိရေ၊ 3 နာရီ လင်းခါ 1 နာရီ မရှိ။ ရှိပါဘုရား။ အဘိဓမ္မာ မရှိ။ မှန်ပါဘုရား။ 9 နာရီ တစ်ချိန်။ သြပတေးနိပါဘုရား။ ယာ 9 နာရီ တစ်ချိန်မှာ ပုတီး တာထားစော်ကို ဖတ်ပြဖို့။ မှန်ပါဘုရား။ လင်စားနဲ့ကတော့ ရခိုင်သား ဘုန်းကြီးမှ ဆို စစ်စစ် ရှိလိုက်။ ဖတ်ပြမယ် ကြေညာပါ။ ပြီးတော့ နားထောင်ချင်လေ လာကတ်လေ။ ဟုတ်ပါဘုရား။ နဲ့ အဲ့ဒီ။ ဒီကောင် တစ်လားပါ။ ဟုတ်ပါဘုရား။ မရှိပါဘုရား။ အားလုံး အမျှဝေကတ်ဖို့။ ယနေ့ယခု ယနေ့ယခု ပြုလုပ်ရသော ပြုလုပ်ရသော ဒါနကုသိုလ်၊ ဒါနကုသိုလ်၊ ဆောက်တည်ရသော ဆောက်တည်ရသော သီလကုသိုလ်၊ သီလကုသိုလ်၊ ပွားများရသော ပွားများရသော ဘာဝနာကုသိုလ်၊ ဘာဝနာကုသိုလ်၊ ဤကုသိုလ်ကံ၊ ဤကုသိုလ်ကံ စေတနာတို့ကြောင့် စေတနာတို့ကြောင့် ဒုက္ခခပ်သိမ်း ဒုက္ခခပ်သိမ်း ကုန်ခန်းရာအမှန် ကုန်ခန်းရာအမှန် မြတ်နိဗ္ဗာန်၏ မြတ်နိဗ္ဗာန်၏ ထောက်ပံ့ကောင်းသည် ထောက်ပံ့ကောင်းသည် ဖြစ်နိုင်ပါစေ အရှင် ဘုရား။ ဖြစ်နိုင်ပါစေ အရှင် ဘုရား။ ယနေ့ယခု ယနေ့ယခု ပြုလုပ်ရသော ပြုလုပ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု ကုသိုလ်ကောင်းမှု အစုစုတို့၏ အစုစုတို့၏ အဖို့ဘာဂကို အဖို့ဘာဂကို ကျေးဇူးရှင် ကျေးဇူးရှင် မိခင်ဖခင်တို့အားလည်းကောင်း၊ မိခင်ဖခင်တို့အားလည်းကောင်း၊ ဆရာသခင် ဆရာသခင် ကျေးဇူးရှင်တို့အားလည်းကောင်း၊ ကျေးဇူးရှင်တို့အားလည်းကောင်း၊ ဆွေမျိုး ဆွေမျိုး အသိုင်းအဝိုင်းတို့အားလည်းကောင်း၊ အသိုင်းအဝိုင်းတို့အားလည်းကောင်း၊ အတိတ်ဘဝများစွာမှ အတိတ်ဘဝများစွာမှ စ၍ စ၍ ယခုဘဝအထိ ယခုဘဝအထိ တော်စပ်ခဲ့ဖူးသော တော်စပ်ခဲ့ဖူးသော ဆွေမျိုး ဆွေမျိုး အသိုင်းအဝိုင်းတို့အား၎င်း၊ အသိုင်းအဝိုင်းတို့အား၎င်း၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်တို့မှ၊ မြို့စောင့်နတ်တို့မှ၊ အစပြု၍၊ အစပြု၍၊ 31 ဘုံ၊ 31 ဘုံ၊ ကျင်လည်နေကြကုန်သော၊ ကျင်လည်နေကြကုန်သော၊ ဒုက္ခိတ၊ ဒုက္ခိတ၊ သုခိ တ၊ သုခိတ၊ သတ္တဝါပေါင်းတို့အား၊ သတ္တဝါပေါင်းတို့ အား၊ အမျှကုသိုလ်၊ အမျှကု သိုလ်၊ ပေးဝေပါ၏။ ပေးဝေပါ၏။ အမျှရ၍၊ အမျှ ရ၍၊ ကောင်းချီးနုမော်၊ ကောင်းချီးနု မော်၊ သာဓုခေါ်ယူနိုင်ပြီးလျှင်၊ သာဓုခေါ်ယူနိုင်ပြီးလျှင်၊ ချမ်းသာဆောင်ဆောင်၊ ချမ်းသာဆောင်ဆောင်၊ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေသတည်း။ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေသတည်း။ အားလုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါ ကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာ ဓု။ အား လုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာ